Hoy se va a reventar el box ranchero, 100%. Aquí la gente de Nejapa, la gente ya se prendió, la gente se está poniendo emocionante, la gente ya está en el espectáculo, ya hay contrincantes, ya hay gente que ya se prepara. Y vamos a ver. Pastel, ¿está bien? Usted dice, ¿está bien? Bueno. ¿Está bien? Este, gracias. Señor Apolonio, pën jam xmëtoy yë ääw ayuujk. Señor ciudadano Apolonio, Apolonio, pën jam xmëtoy yë ääw ayuujk. Ok ja mkujën ja mkutëjk tun may'äjt. Ats yam naxt may'äjt mesa. Tun mëj may'äjt, ciudadano Apolonio. Tun mëj may'äjt. Es hombre. Ciudadano Quirico. Ciudadano Quirico. Pën yë ja ääw ayuujk jam xpatmëtoy. Ciudadano Quirico. Jatën mëku'uktëjktë, pues wan ya'at tutäkt, tanëwetsäntë tanëpëktäkäntë, ya'at xam yuktsontä'äk, ya'at nayjatën kutunktëjk nëkäjpxtë nëmatyäktë, ku xam najapëlät, ya'at tsuu ya'at xam, ya'at atëm xuxpë wojpë, jatën tanëwetstë tanëpëktäktë. Ya'at tën yë pyuxk xëëj. Wan ya'at nëkupäktyëntë. Nëkum, nëkum, nëkupotstë. Atëm yë xuxpë yë wojpë. Ya'at tsapts myëkäjxpë, tsuxkpëtë. Xam yikxon tyiktalatë tyiktanokëtë. Pën xam të yatsnë. Pën të tanëwa'aknë. Pën yikxon nakyëm të tawa'aknë. Wan ya'at tukpatmëtën xam jatën mëku'uk nayjatën të myin tyikjatyë. Yë xa nayjatën yiknë'awatsämpy. Yë ya pyëktäkämpy. Ya ääw ayuuk. Pën jam najapëlät wyä'änët itëp. Nëkäjpxtë. Xamnë wyinkukë ya'at tsep mëti' ijäp mjakäjptëp tuk jumëjt. Xamnë yiknë'awatsët nayjatën, uk xam ya'at nayjatën tajotkujk'attët. Ya'atpë xëëw, ya'atpë et, pën jam najapëlät, wyä'än naxtë. Xamnë mëk ti'ityët, xamnë mëk käjpxtët net. Pënë nëkotonë, pënë nëmëjatäk pënë ntë. Ets xa ats mnaxtë, mëku'uktëjktë. Pënë nëkëpu'uts, pënë nëkëtsapts, pënë nëkëtsuxk, pënë pënë net, uk pënë wintsuxk nëkuxijë nëmenët. Wan ne jem yë, wan yë mix matspë tuk'ixtë tukë'ëy, pënë pën tukmatäkp net, pënë pën mix Pastel na ja exë. Wan ya'at nayjatën, wan ya'at nayjatën, tuk'ixtë tuknëjawantë, mix katontë, mix kayijtë. Juk kim wa, juk mëtsim wa, yë tsim, juk kim tsim, ti ti ku jatën jap tyjawën, ni epxën xpat tsim. Nayë të tsyan, nuk ti tsap ti tot. Eso, wan patsä'än wa'tët mëtsim wa tyä. Mëku'uktëjktë, wan ya'at nayjatën nuktanëwetsët, nuktanëpëktäk. Xam ya'at jatën tika'yxy kawat, pero pën net na ja exë, pues ya'at yikxon yikwan tët nëjum nkäjpxët. Wan ya'at director jatu'uk asun tjäk'amëtey, jäk jäpë sun. Eso, wan ya'at nayjatën jatu'uk asun tjäk'akuuktanokë, wan jam jäk tanëpëktäkët, jäk tanëwetsët, ya'at nukyiktsontä'äk net bokrän. Eso, chinga, eso, sale, vale. Cuidado, tsontäkt. Kutum tsa tsapxuutpy, sale. Kutum tsa tsapxuutpy. Tsa jatu'uk ka tsapxuut xa, sale. Xam, listane, listane. Mëku'uktëjktë. Dioskujuyëp, Dioskujuyëp yë ya'at organizadores, Dioskujuyëp. Xëm tu tsen jana wa, este. Xam, mirgo, kachal, este. Mëku'uk puwä yë ya'at, Dioskujuyëp, organizadores, pën jaty xa tu xa. Ciudad Julián, box ranchero, Dioskujuyëp yë ya'at. Dioskujuyëp yë ya'at patrocinadores, pën jaty xa, este. Tamazot, pën jaty xa, este. Cómo se llama, chuya, se llama, este. Al amigo de siempre, que, pues, esta ocasión se animó y dijo: "Quiero acompañarlos en un box ranchero", que próximamente ojalá y nos apoye también en la narración del jaripeo tradicional que se maneja, que se festeja, que se hace y se motiva a la gente de Tlahuitoltepec. Vaya que hoy en esta tarde se va a poner chingón, se va a poner en ambiente, a color de hormiga. ¡Ajaya! Xam nëm tyikxon tibishawan, xam da un gonokshon. Shop namay din ang kabi akmelo. Shop yot mini, shop yorega. Caballo Negro, Rogelio Jiménez, Javier Torres, Paulita y Flor de Lima. ¡Ajaya! Tyikxon xam tibishawan. Xam yot da un gonokshon namay. Namay yot din ang tao de xam. Yot da un gonokshon. Pues tsika oy, tsika oy, kore tyikxon tibishawan. Xam namret. Amigo Marcel, wan nuk tanok, Marcel, Marcel, Fabiana, jawäp yuktaw, të ya tsyontä'äk, të ya tsyontä'äk ya'at box ranchero. Ok, señoras y señores, ya vamos a presentar el box ranchero en unos momentos, por supuesto, en Nejapa. Yo creo que es la Concepción, Nejapa, Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca, esta noche, box ranchero, por supuesto, señoras y señores. Ya en unos momentos vamos a comenzar. Mëku'uktëjk, wan ya'at tyiktsowan nëkum. Wan ya'at tyiktsowan, wan jatën tajotkujk'ajtën atëm. Virgen de la Concepción. Jatën xam yikxon tsim jawi yam, mix Pastel. Jatën xam yikxon tsim yiktanëwets yiktanëpëktä'äk. Atëm yë xuxpë yë wojpë jatën yikxon tyiktanoktë. Sale, pues jatën mëku'uktëjk xam yiktukmëtow. Xam namay ja unäk tanya kari et ni kop pet. Xam ja mutsk, xam ja unäk, xam ja mëjä'äy. Xam ni yikxon. Ay, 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 ni tinëm yore. Ay, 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 ni tinëm yore. Xam ja mëjä'äy. Ni yiktäk. Yikxon xam ya, ya, ya. Yikxon xam tsim jawi ya. Xam, xam. 12 de octubre, presente, año 2024, en honor a la Virgen, a la Virgen de la Concepción, se va a poner en ambiente, se va a poner caliente, se va a poner el color de hormiga. Vaya que los de Nejapa son de ambiente. Vamos a chillar sobre este. ¡Hey! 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 ¡Eso, mëku'uktëjk! ¡Va a haber tiro! ¡Tiro pistolero! ¡Va a estar bueno! ¡Va a estar bueno, va a estar bueno! Sale, mëku'uktëjk, xam, xam, en la agua. Ponte la tapa, ponte la tapa. Vamos a ver quién es el bueno. Señoras y señores, estamos. ¡Eso, chihuahuas! Ya, ya, a ver, hazlo, hazlo. Ya, ya. ¡Sale, sale! Estamos bien, cuñado, estamos bien. Todo bien, todo bien. Ahí, este, los últimos detalles, últimos ajustes. Va a estar bueno, cuidado, amigo Marcel, va a estar bueno. Ahí vamos a arrancar. ¡Eso! Este box ranchero, no puedes ver, Jesús, por favor. No puedes ver, Jesús, por favor. Wa'n yä'ät tjotkujk'äjtëntë, wa'n jate'n txontä'äktëntë. I un yunako jate'n, yikxon yiktanokde. Ku yä'ät xuxpë wojpë kya its kana shö myot kya. Kuwanë yä'ät tjotkujk'äjtëntë, mëku'uktëjkëty, ku yä'ät jate'n shushu na voh, na jate'n giukte, hashe vayet, hashe vayet, yä'ät jate'n pëktä'äkëtëp, yä'ät jate'n kitanokte, mëku'uktëjkëty, wa'n chao, tu dok, ku yiktsoontä'äkëtëp, pon midu, pon midu. Sale. Amigo Timio, a ver, el primero. Pën yä'ät yikkäjpxpo'kxä'änëp, yä'ät nayite'n pën jotkujk'äjtën pëktä'äk, pën yä'ät donador. Donador de box ranchero, hamezuk negosuk machao, ya kan nekche, mandan nek kene te chao, mandan nek donador del box ranchero, donador del box ranchero, Héctor Martínez. Nagopotse, mëku'uktëjkëty, nagopotse, ya, ya, ja tsojkën jate'n hage pijat, jate'n la piuk, shakya, jate'n tamazek. Tun may'äjt me chus kuwa pa ka ja diana katena. Te hasu. Oy, oy tun ja diana para el donador de box ranchero. ¡Eso! ¡Eso! Eso, tun may'äjt. Sale nagopotse, mëku'uktëjkëty, txontä'äktë, wa'n yä'ät jate'n, atagaptem, dagaptem, yä'ät yikmuknaf shandiara, ja xëëw ixyäm, wa'n txontä'äk jate'n, atagaptem La Concepción, wa'n jate'n yikmëjä'n yikjäänjä'n, wa'n yä'ät jate'n, hadgo, hadgo, pero masima, wa'n yikmadai, wa'n yä'ät yikxon tuktxontä'äk, wa'n yä'ät, akujk, akujk, nugishten, pën jotxon tunien, shwakpa, nagopotse, nagopotse, nagukila. Esa chingas. Adete piarache, kwa akujk, kwa kuk, me den haknet, wa'n yä'ät xëëw jate'n nugishmache, dikanjande, ixyäm, ixyäm, mäjkmäjtsk, om, octubre, amigo Marcel, ¿këtee? Oy hawa, oy hawa. Xëëwën miak matsk an yä'ät, miak po. Jate'n ixyäm yä'ät nayite'n. Akudung tek nayite'n tsojkën tpëktä'äktë hakyapte. Ëts xwa zai, ëts xwa min, ëts xwa këtä'än. Ti yä'ät nayite'n, pes en tjotkujk'äty. Ku yä'ät jate'n tsojkën nayite'n tanawet, tpëktä'äktë. Ku yam na jabalat, ku yam jate'n kuwanë. Axon dakun pëktä'äktë shakun. Ti yä'ät na käjpxëm. Ka' yä'ät yiktsep pëktä'äk, ka' yä'ät tsep pëktä'äk, ka wan hyngondak, ka ti ka mä, ka ti man man, tim jew de nyam hai tun, handa gak, de ixyäm yiktxontä'äk, Virgen de la Concepción, wa'n yä'ät txontä'äktë, brukdak, tim jew, tsondak, man xuxpë, a ustu, gaspado, de gareste, de yiktsaba, de mish Pastel. Bueno, pues jate'n tukte. Pan hache shagador, pan hache nash yä'ät awanash jate'n. Mayor Ginette Bebé, Shantel Pesini. Awanash hamdik pokhwak tikakwak. Ku wa'n yä'ät käjpxpo'kx shingai. Pan hache yesh kyor, pan hache agam madud mubakh. En especial a nuestro amigo Héctor Martínez le mandamos cordiales saludos. Ya estamos aquí de los dos, ¿qué? Dos pericos y un pastel. El amigo de siempre, el Pastel. Ya estamos, ya sabe que el amigo también. Miso, miso. Ayuujk, muka. Ayuujk, samish, nyamada. Och, mabik pats, mabik ish, mahap, bedun, mabik. Maha yä'ät tumka, paka, shiknash. Hagam et, hagam na juidet, yä'ät rabdem, yä'ät hukap, yä'ät nagatem, kuwanë bunuk, kuwanë ixyäm yä'ät tsok, tashmarat, da buk, shazam käjp, kamazak, da buk, Xaamkäjp, shik shawaran, da buk, Xaamkäjp, ëts xon yiknäjx yä'ät xëëw, snim, hezyan, ixyäm pëktä'äk yä'ät, da nachek, na gok, wa'n shadun, wa'n tu xëëw, wa'n tu xëëw, wa'n tu xëëw. Mëku'uktëjkëty yä'ät, mëku'uk yä'ät Héctor. Jate'n tanawet tanawet snim ëts tsam gahot, dan shnya jigide. Ja ku ka' yikmuhuze. Ixyäm pën pën na jabalahte. Wa'n tu pes mas pes pakole. Ka'p jate'n, ka'p jate'n, mëku'uktëjkëty. Zwan ya, budak yik'ix gud kai. Kab ya, penen nan mëku'uk. Midugum kush, midugum kush, ixyäm nayite'n, yizwagan tenim, nayite'n zin ja käjpxën, nayite'n zin jin ha mayan, yinet zin wan abazak in mayan, mish kalsatin, zan kalsatin, kush patko, yi kush patko, yim kalsatin, órale. Bueno. Wa'n di chao tu ki ti pan ti miuk ni yo. Pën yä'ät na sak na, nayite'n xon di tak lah tak na. Mes dok lah, saka ya stam, saka ya stam. Pën nayite'n ti miuk ni, bueno, bueno. Di pan. Eso. Bueno, bueno. Sale, ahí va. Probando, probando audio. Probando. Sí, sonido. Javier Torres contra Gallo Negro. Javier Torres, una vez más, Javier Torres. ¿Dónde está Javier Torres? Sale, pasa de este lado, compadre. Näjx, näjx mission. Van Migaes, Gallo Negro. Gallo Negro de Nejapa, vámonos, sale. Vamos a ver quién es quién. Cámbiale el canal, compadre. Ach Boni, nomás cámbiale el canal, creo que está en el mismo canal que el del Pastel. Sí, sí, sí. Está en el mismo canal. Ya, chik, 2, 3, 2, 3, 2, 3, frecuencia. 2, 3, 2, 3, probando. Sale, sale. Vale. Javier Torres, de 22 kilos, 71 gramos. Es de Nejapa, Tlahuitoltepec, contra Gallo Negro de Nejapa, 22 kilos. Digo, 22 años, 70 kilogramos. Vamos a ver quién es quién. Misho, ja pën wada. Ja pën tsep, ja pën maonje. Unes ne wak, ka ti ka mä. Ka ti tsep. Bueno, bueno, bueno. Gusto al gusto, hombre. Sale. Ok. Ya, sí, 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 sí. Ya, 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 ya. Ahora sí, ahí está el box, hombre. Mira, mira nada más, aquí vamos subiendo para arriba, para abajo, para abajo, para arriba. Órale, Tin, esa cosa sí alcanza hasta aquí, hombre. Súbele, súbele, se va a estrenar hoy. Súbele aquí, cabrón, que no tengas miedo. Si no, sale, vale. Eso. Aplauso para el Tin que se va a estrenar hoy aquí en Nejapa. Dice que yo soy el padrino. Ahí te va, carnal. ¿Quién es el familiar de Gallo Negro para que se lleve su joyería? Para que se lleve su joyería a su familiar, algún familiar. Ah, ya, ya, tú no vayas. Güey, no vaya a ser que nos endroguemos con estos 150,000 varos de joyería. No vaya siendo, así que joyería Nugotsu, eso. Vale, vale. Adelante, mi estimado Agustín Calcetín, bienvenido seas en el ruedo, bienvenido seas en este evento de box ranchero aquí en Nejapa. La Virgen de la Concepción te ha dado la apertura para que vengas a dar la narración en este momento. Aquí tenemos al amigo Arte B, el No Digas, por supuesto, nos está dando una buena enfocada, una buena grabación, por supuesto, señoras y señores, aquí en Nejapa, Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca. Adelante, Calcetín. Sale, vale, Nejapa, Tlahuitoltepec. Agradezco de antemano, señoras y señores. Este es un espectáculo totalmente gratis. Totalmente gratis y se pone bueno. Depende del peleador hasta cuál lado me aguanta. Así que, gracias a Dios, nos dio labia y nos dio lengua y podemos hacer lo que queramos. Señor, muchas gracias. Ahí el staff técnico bien atento. Así que le vamos a dar con todo lo que caiga. Tiro, va a haber tiro pistolero y nos estamos presentando aquí en esta su bella comunidad, Nejapa, Tlahuitoltepec. Muchas gracias, muchas gracias, amigo Marcel, amigo Eutimio, por el espacio. Amigo Marco Antonio, aquí igual el amigo Teodomiro, realmente, infinitamente, muchas gracias, Nejapa, Tlahuitoltepec. Muchas gracias, amigo Héctor. Hoy le vamos a dar el espectáculo, le vamos a llevar a cabo la narración, la crónica, el desastre, el box, lo que se vaya a llevar a cabo aquí, aquí en Nejapa, Tlahuitoltepec. En lo que igual van preparando, cedemos la palabra. Bueno, pues, bueno, bueno, bueno. Ok, ok. Ok, ok. Todo. Ok, ok. Ahí está. 2, 3, audio, 2, por favor, 3. Le seguimos, amigo Marcel. 2, 3, 2, 3. Vamos presentando. Ahí los expertos, 2, 3, nosotros simplemente le vamos a dar gusto al gusto. 2, 3. Y lo que la gente pide es que haya box en este momento, que haya tiro, que haya tiro. Tiro. 3, 2. Igual, algunas fallas técnicas, nos vamos preparando, no somos profesionales, simplemente le queremos dar gusto al gusto. Y en este momento, en este momento, estamos debutando a ver si es que encajamos en alguna parte. Señoras y señores, le estamos dando, ya está listo. Los dos peleadores más que listos. Más que listos. Ok, vamos a hacer la gran presentación de estos grandes peleadores de esta tarde noche aquí en la agencia de Nejapa, sí, señor. Ah, es el amigo Javier Torres, alza la mano, es el mero Abaht, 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 Abaht. Con otro contrincante, que es el mero mero, el Gallo Negro, que levante la mano el Gallo Negro. Ese público, aplausos. Aplausos, que se vea, que se vea que están de fiesta, que están en ambiente y que están en conexión. Hoy vamos a ver, vamos a ver ese espectáculo de esos dos jóvenes muchachos. Aquí, ¿cuánto va a bailar, mi estimado amigo? De a un pesito, ¿verdad? De a un pesito. El que gane, se lleva, ¿cuánto? 1000 pesotes, sí, señor. Se va a poner candente, se va a poner algo original, porque dicen, dicen lo que dicen, aquí, aquí en Nejapa, la gente es muy brava. La gente es muy de sangre caliente. A ver, Eutimio. Mixy Eutimio. Hui, mixy ayuujk, shao, chico. Bueno, bueno, bueno. Hais mi sama shao mga. Guk tuk ta. Eso. Shanu mi zim hao, chico. Sami du. Ay, Dios, te chafotu, ta ne kishida. Ta tuk te chap kulati, ta Gallo Negro ya te bik. Ta sama bik. Ay, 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 ay. Eso, eso, awesta, awesta, awesta dat. Samzim hat, samzim gibat. Awes ka me go ka sim jun. Of ne sama bitum ane mi zi yok tsap na au sim yok kondut ka sim biat me. But aba och te thai. Eso. Aba och te thai. Ha ku yok tsap na au tok tok dis. Ta tu ya tu ik, ta ya tu ik, ta. Argon. Ogus ne. Ogus ne tu ni ta ni top sa ik ko le su. Yok sim ik so nai. Tu mala nium sim lo. Ay, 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 Dios mío. Ta ya tu ik. Por Dios, mixy, kam na iskut tekidit. Tøsje tok ti mek døme. Som na jeseti, Abaht kun mik tøsje topsøk. Tøya tøya, padukson. Tøya tambik. Momis, momis. Abaht tøy. Awes, tødat, awes, bak, awes. Awes, tøy. Dam, tøy. Awes, awes, awes. Ay, ay, awes, ay. Awes. Nø, tøy, ja, ja. Tøda, tøda, din réferi, tøy. Awes, mixy, awes, awes. Tøy, tøy, tøy. Ay, Dios. Compadre, sí, sí, esa sí, sí, kuhup kandi mi dun denet. Tøy mi tøsje este. Shem das nas, shem das nas. A ver, sa mi shot si vi shave. Ay, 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 ay. Sa na ren hanu. Xa carnal, xa piet. A ver, ni ka, ni chap ka chai. Nekëm. Nekëm këtii. Son chut speak ka këtii. A ver. A ver, Marcel, a ver. A ver, me naiden, wënet naiden. Xa carnal, xa. Wënet të wäänë pyëtsëmy yë nii mye'ey këtii. Per nëmtsëm ëts jää. Pën ëts të tsyuj xëxuk mä'äpy. Ëjts yë apojtë ënä'ämpë. Taa të xää, taa yëk tsajpnë'aaw xaw ko tu'uk xojtënëm të më'ëyë. Casa, jëjkxy kyë'ëjyawë. Nekëm tu'uk të xtap kuxot. Jë'oy ajp ku të tsyonk. Per xa jyä'ä wyinkë'ën këtii. Xa, xam mandi charei kunaus tenet. Xam mandi charei ne vinauk tenet. Xam net tus kon yëk xëmë yëk tsajpnë'aaw. Pën paukpë tsajpnë'aaw. Abo yëkxon da ho padet. Wään të xawa. Wään të xawa. Sale. Wään të yëkxon ta. Sale. Yan al puño. Mëti, mëti, mëti. Tap no xapia. Xa tu'uk tanis, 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 la mire, la prensa, vamos a ver, mama, tashpun mëti, tap kupaha, halinam, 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 yëk tsajpnë'aaw, sayim dehen, maya ashpun yam hotka, a ver, shana nugeshun, hita davat kudut, xojtënëm, tanyok sig, a ver, a ver, a ver. Ka'ap pën nyaxmëtsëkët, ëts ka'ap pën nyaxmëtejët, sale, ja waantëk në ada pi'kx nyaxmëtejët, ka'ap xa'a, ka'ap xa'a. Jë'ë mëyat ëjkxë. Sale, vale, sale. ¡Vámonos! Sale, mëti, mëti, buen sound. Así es como arrancamos, amigo Héctor, donde quiera que te encuentres, donde quiera que se alcance a escuchar. ¡Hay tiro! ¡Hay tiro, pistolero! ¡Venga! ¡Venga! Xam mëti, sound out, yëk tsajpnë'aaw, ¡Eshmimba! ¡Eshmimba datskti! ¡Sin halinam! ¡Toda bat kudut! ¡Mëti! ¡Mëti! ¡Xapia! ¡Xapia! ¡Tota wundi! ¡Tota wundi! ¡Lautsinam! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, Dios mío! ¡No manches! ¡Lautsinam! ¡Hakchim! ¡Hakchim! ¡Xap mani! ¡Ahí está! ¡Xap, xap ka! ¡Tona manetka! ¡Maya oshpinathepka! ¡Yëk tsajpnë'aaw! ¡Xam hana manetka! ¡Xam hana manetka! Pën ka yëk tsajpnë'aaw jap yä'äx, hagi shine da yä'äx me. Hey, ka, ka. Hagi shine da yä'äx yep. Afortunado ne me da yä'äx. Shapcho, shapcho, sale, abdime toyo. Bakhrem, botsenem, shetenem, dalata, dakonek, davundek, dadek, taman shet nash, naga, naga, naga wo, baidi, naga musbat, sabi jim jen yo khapte. Kida dem na Junior, di mem debat, kä'äpë nëjawë, per xam na min gukut, xam yëkxon si bi shawat. Ay, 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 yëkxon xam, xam yëkxon si kmod nam, xam yëkxon si bi shawa yan. Ay, ay, ay. Net, amigo Marcel. Navi kos tap kulati da Agustín ko hadan sa magam chan. Es toznet. Tu madak shona mi ay na mëku'uk tak te nugu potsta. Nugu potsta dad. Nugu potsta. ¡Eso! A ver, xem nuk, nuk, nuk ta yada hipti inwani kos putin. Jam nuk, jam nuk, nuk. Jam tsa'am aay, jam mi'iy aay, oy tii tääjëpo'otë, mëku'uk. Këtii xytyim tyuntë. Yëkxon xam yë xëëwpë, ya'at ja ntääkyajtëm, ja ntääkyajtëm, a'ax jyatu'un ntääkyajtëm Concepción, yëkxon, ay, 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 xyot tsyimya'atë xam, ya'at ja u'unk awëna'ajtë, ya'at ja yëk tsajpnë'aaw, mëët ya'at ja apa'aw të tja'ay. Tii të tsyep'atë, kä'äpë nëjawë, ja waantëk net tkajpxwa'atstët, wään tsëmyuk, wään yëkxon tsëmyuk tsu'ts tääkyojtë. Sale, vale. Japa tsep ka yëk nau pahadits, pahadits, pahadits. Xa të xok të kajpxwa'atstë, sindicatura. Mano Mariano. Ka'apë, ka'apë chambon, so chiniktot. Mariano, Mariano, moment, xam, mga amdek check. ¿Quién está por acá, por este lado? Necesitamos Panya on tibia, bi eshet pushazo. Tun të may'ajt. Mariano, yo te quiero, te quiero, te adoro y eres mi dulce amor. Mariano. Bueno. Yo te quiero. Bueno, bueno. Mariano, kum gana, España premio que obra, Tun mayajt, yap jatu'uk putëjkëp tsyëk të ëts ja nja'ay akëx, tun mayajt. Xa'atsoj ëtsyat xa'at, matspat, ja ëts mixy wa'ax winjaxt wa, xa jaxt, xkeenk pya wa, keenk pyantë, në, pën ti tën nimyuk. Sale, tsyäm tu. Në, xa ja mixy kama tsë kitka ti tsam tun, eso. Jatën. Jayam jatën jat. Tono. Sale, tak ntuka kya yatën. Japëk tsowa linwan. Jap yawa. A ver, mëku'uktëjktë, japëk linwan tsowa. Así es que jay ya xan xan jaok yuka, hay algún detallito, jay maxik nim jaowa presentación, estuvo de gira ahí por el norte. Këtii, këtii, carnal. Tsaka, tsaka, ëts tsaka, ntuk pakyajt, nay jap të tsamo, kap tsëkë. Bueno, pues, jatën yatën mëku'uktëjk jatsy. Ja'a, ka xaa, ka xaa, et xa tanapaktak, ja'a kapom kya'awatskyojma. Ja'ak tsyäm, tsyäm tyimyer tpyo'amay, ja pyo'unk kyëpots tyikpëtsëm, jatën. Jatën, jatën, sale, yo skuye, mixyo, awex, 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 mixy, awex, mixy. Xa yä'ät. Mixyo, apä'ät. Këtii mtyimnyëkxnë, xatsa atëm tën jo'ot na'am. Akapë jawaanë, këtii mëkëp taknap mëk nëjët. Sale, tamam xapo'ot, nëkoo potstë, nëkoo potstë, wa'an taxontakyëntë. Aja tyunk yuna, aku kutu, nëk në jawinë, ëk nixon në jawinë, tika xkara sa najikinë, ya xatun nunkëx. Xatun nunkëx. Kapona ots tsep tpëktak, ots na tsep jap pre kaxam. Jayam jatën jat. Jayam myjatën. Xë mëku'uk ka juk në'ixut në koo tkey ixy. Jak, jim jawa. Jim tukë tyiktunk upajat swinkey tunexnë. Per tsani wyenë tatu na oni. Aji tsap, aji tsap na aw, yë kyusarë të tyawotsnë. Sa tën tu nën. Tana matsap na awi, jats na wik xampa. Pën tsyäm myëta'aky, awa otë tay. Ots atëm nik tuk matë'n pastel. Tum tato nëkam. Wa kam ja ji kupetse. Tum kupetse. Tsën ënët yä'ät kyëx. Yä'ät yë jotmay myëtyatëm onik tanëpijkyëm. Yä'ät yë käjpxy matyä'äk, yä'ät yë aw, yë ayuujk. Jati pit tsyen ok nëpujt tso'onan. Tsim ja'a yë pux jut tsim kuye'eyan. Koo nënatëk ja'a nëpëjkën. Sale, jatën ka yarënë, nëkoo potstë. Nëkoo potstë, mëku'uktëjktë, wa'an yä'ät ka yarënë, kapë yarënë, xatun ya në wextuwets. Ale, mëku'uktëjktë, réferi, tun mayajt, wa'an yä'ät na itëna ja'ay, tuk'ixën tuknëjawan pën tsyäm të myëta'aky. Yä'ät mixy. Wa'an tanatë nëmajtsk, wa'an tanatë nëmajtsk, pën tsyäm të myëta'aky. Pën tsyäm të myëta'aky, mixy, apä'ät ja'ay. Eso, nëkoo potstë, nëkoo potstë. A ver, apä'ät ja'ay, në jan tu ti músculo, yë mmëjk'pë, yë mpajk. Pero yes, yë put, eso, eso, ka jawaan tënka ka, awex, awex, mixy. Awex. Xanta meeny, mën kapo. Yä'ät yiktakatak wyany, ojts yä'ät nëkäjpx nëmatyä'äk, pues jap yä'ät 15 mil yä'ät meeny, kapo tyiktanawet, tyiktanaptaka, pën yä'ät myëta'amy, xa yä'ät naytëna mixy, pën yä'ät naytëna apä'ät ja'ay. Javier Torres. Javier Torres. Eso. Se lleva los 1000 pesotes. Awex, awex. Awex. A ver. Son 500 y 500. Ah, 500 y 500. Sale, vale. Sale, vale. Mëku'uktëjktë, tashmadouda. 15,000. Estoy bien, estoy mal. Estás bien. Mëku'uktëjktë, myëdu'uk ya'at tso'ontakpë ya'at xaj. Y con todo respeto, señoras y señores, kumeetyëpë ya'at ja donador xayëk patmatëy, 15,000 mëdyam tsyamëtsëkpë, jëts ya'at xë'ëw, ya'atpë et xyë'ëw, jëts ya'atpë xë'ëw myëjët kyajä'ät. Tun mayajt, wanya'atëk matëy, maba'at ya'at ja nmëku'uk Héctor, cámaras, por favor. Quiero ver, quiero escuchar ese aplauso, 15,000 pesos, nadie los dona, nadie desembolsa. Quiero ese aplauso, público, no pasa. Ba sham shon sin ha wëndan, sin ma ha i kinik ko. Meh sin mo na. Sas ma ha le ha wëndan kulu na ka de shon na kan zam hën. Yora hini, eso. Hot sin ma ka de, hot sin ma ka de, hot sin ma ka de. Hot kuh kachen. Awëx, awëx, awëx. Awëx, awëx, natian. Wasum, asher chimbude, kum san mak, patik shonda, shonda. Awëx, awëx. Patik shonda, kramna, kum nani das. Ha, kudo. Dios kujuyëp ya'atë mëja'ay, ku ya'at xa mandan, ya'at meeny, ya'at xap kayak, ya'at uchu gana, uchu na puede na mishnet, Héctor. Ya'at meeny, ya'at xap piktak, ya shat, tika, ay, ku ya'at tsok, na dan kage. Të ya'at mëdu'uk nishinde, të ya'at jamaletsinde, të ya'at den di kakse di na hawde. Të ya'at ik ni nge'ede, të ya'at ik tsushniide, sahat xap tikat kiwate. Të ya'at mëmatsk xa ya'at na majagon. Yin och pasil. Pës mëku'uktëjktë. Xap ya'at hanugi. Tudagan kon hek shijekte. Ikshon shat chewe jekte. Ku maba'at et ya'at ushade. Majar na hok shet tikpa jigish. Majar na xapne. Yëk pazin, kyak pazin. Mana xapne, yëk pazin bede. ¡Arriba los mezcaleros! ¡Eso! A ver, que levante la mano. Esos mezcaleros. Primero, segundo, tercero, cuarto, quinto, sexto. A ver, a ver, a ver. Más cerca, más cerca. ¿Dónde están los mezcaleros de Nejapa? Porque dicen, no se llama tierra del mezcal. Ajá. Ja'atëk na wazamba, kala na ukpë, sale. Naide, mëts ukpë, kala chunta sa. Ja'atëk na wazamba de. Pën ya'a shok ne, ya aba, ya tsasmi yet wazamba, ha shok ne. Panya ne, wata kona ke, mana ya'at Deidad Mixe, manë ya'at, este, mezcal Ayuuk, manë ya'at mezcal Mingo, manë ya'at. A ver, Mike, Mike, Mike. Mane tha mini tu'uk kopa pasas mariam. Mino, mane tuko pa tuko. Ami, ka mino ne tuko, yak me tuko, puka jim ya, kuchi de nyau ma jim ya. Tun mayajt, tan jim yo. Tan jim yo, chau cha, chau. Tam shau ngas hatne, shu hane, shu hane. Ay, ay, ay. Ma, shinta gastem. Hane, cha, yo puta. Bueno, pues mi más sola. Ana chek na goksen. Ya ve con su ventana. Satnet, satnet yoda. Haunga no, pidi. Tenen ka vieche. Yoda Rogelio Jiménez, alias el Alacrán. Moyoka. Ya khat yo, ya chek yo. Sergio Felipe José, alias el Checo. Adelante, caminante, amigo Calcetín. Sale. Te chau mare con mezcal, tierra del mezcal. Nejapa, Tlahuitoltepec, siempre en alto, con su mezcal Ayuuk. Mezcal del bueno, mezcal artesanal. Sheng shong, kiwa ya, la nish. Awala, ni me ame tek, ni ya, se, que sale ya, pues me, que todo. Pastel, Pastel, Pastel. Ni me te juro, ni me te juro, que más se. Mix, mix Agustín, taya utama di kasale tun mayajt. Sale, señor Mingo, Dios kujuyëp, ajch Mingo. Va a haber premio, Rancho Nejapa, Santa María Tlahuitoltepec, mëja'ay. Dios kujuyëp ëts, Dios kujuyëp ëts, ku ya'at ne unga pagun kyot paktak. Mezcal Mingo. Se corta, se curte, se fermenta, se destila, se vuelve a destilar. La energía de la madre naturaleza llama la fuerza. En la Sierra Mixe, donde la tierra respira cultura y tradición, nace Luciérnaga Mezcal. Cada botella es un tributo a nuestras raíces y una celebración del trabajo artesanal que se ha transmitido de generación en generación. Desde la Sierra Mixe para el mundo, mezcal para conocedores. Encuentra nuestro producto en los puntos de venta en la región y visita nuestras redes sociales para conocer más. En reposo, pero muy bien, muy bien, muy bien, ¿qué? Muy bien, eso. Marca Acros. Marca Acros. Adan samawa, el coyote y el correcaminos, marca Acme. Eso, vámonos con la segunda contienda. Mëku'uktëjktë, wanya'atëk ishin duke yende. Wanduk patmatëy yende. Yë n'utsy Agustín, movia tu misión. Vámonos, alias el Calce, más el amigo Pastel y el amigo Perico, alias el Calce, donde quiera, ahí estamos, nunca, nunca, ahí va a haber tiro, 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 pistolero, va a estar bueno el saludo. Eshajik xë'ëw tso'ondak, chastuk, uk xë'ëw, vaya, tranquilamente, tso'ondak, tso'ondak, tso'ondak. Sene, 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 hip kush. Hai, pën mai, mëdi'iy, xap yë, xap yë, i kaputs, kaputs. Sa'ay, mëdi'iy, mëdi'iy, mëdi'iy. A ver, a ver, a ver. Xap, xap, xap yë tso'ondak, mëku'uktëk, të mëdi'iy xap takumpëjë. Tu'uk takotu'uts, tu'uk, este, nyanëkupëkyë, linë wa'an jyëkëy, linë wa'an jyëkëy. Sale, sale. Yadë nëja'a tsip, xëwëp, xëwëp. Tso'ntakp, ja'a të xaa. Wä'äy ja'a tsip, xää, tsya'axpëjkpety. Këpoop, tsu'ujtsëp, tsu'ujtsëp. Këpuut xon mëdij, të tapkutëjë mëdij, xää, të ta wintijtë, ta ya'atëwä'än, tapkuta'px jää yë mëku'uk, awextë, awextë. Awextë, awextë. Ay, ay, ay. No me dejen solo. Estoy aprendiendo. Ares, mëku'uk. Yorë, tsikë nëwasë, ja tsikë nëwasë, ëxom i'ikxon yajklyetyëtë, ja tsikë kulowëtë, midyë pyojk ka'atëdë, ja tsikë pyatjip yë pyojk kay tmëdëtë, yë pakaxyë, namyo'otë, jë pu'tspë, pojënëm, xëtënëm, ay, ay, ta'akowë në po'op, nëko'o, pënë ka'ap, pënë ka'a tukmets, pene samhas, pene samgobets, tano kage maharen, yema action shraviani. Namyo'otë, na shetare, wan haren du sheva. Potsnem, pots, pots, mi, potsi, potsi. Ay, ay, ay. Nëko'o pots, mi de mamet. Wan ta xonda kende. Masen. Adän mëku'uk. Ti më tsuna'kx i'ix. Këdyë ëjts empaquetador. Këdyë ëjts espárrago kon tujpy. Uk pon ëjts dën, pon ëjts dën. Jadits kuts jadën xkëxy, jadits kuts jadën xtuny, jadits kuts jadën tsimtyukpets, pero ka' ntsë'ëkët. Otsenet, xam maxne pëktene, xam dikxon, ik wun gefst. Xam xnahaut, pënden, abautet hoi. Töne, töne, kanem, kanem, mak, mauhim. Aga, hon abot, hon abot, ziemlich. Sami xi xa, saim corazón, put, put, mam, kanem. Wagyo. Ay, tooguë cyorazón nyajkxnë, xëpnë jätsp, jaap yas nak xyu'uxyo'nyë. Wantak tu'uyoy ka'na. To? Namx ka'ak këtij. Pastel. Nam xadion, xapëkë corazón na tyajit konit. Ayo. Kachag, kachag. Ayo, Pastel, na kachah yon. Corazón. Ja tyutyëm, ja tyutyëm. Eso. Jadits, jadits mix kux, kux kumëkxajë. Tadë mjotkëxkëjyë. Kap jun mijts ëmts ënkatyë. Ex nyatsyetsyë, ex nëku nyatsyetsyë. Xat ma, zenet, zenet. Mau yahde. Namyo hide, metsik nëwasë. Ay, ay, pojënëm, xëtënëm, gili piti chenyok sa sip yoshra. Namyo hide, ay, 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 ay. Xa i'ikxon, metsen norte, xnayix. Ku norte, xon buchim lamat. Zadam nikxim jap, ma hawere, hawere haja, edos nekek, xadam hax paknem, ya yos bis luch kasnem, ka' mtsë'ëkët, to, ya son las 5 de la tarde, la campana ya sonó. Të rosario, oriki, të rosario, campana yaxnë. Ah, na bien gefshide, na bien gefshide, pues, na, chao. Papel, sale. Chao, te piadunde. Ah, papel, papel. Nay mtsak kusu papel. Ka', ka' tum nang mia otsiyë? Pastel, nam chiting yan chuk xon xëwë. Nam tsin wan, wan xëwë. Wadzes, a ver, a ver, Pastel, wadzes, anik tawambe. Ko yi nyim. Ukuxaam ja kyorazón tu'uk ikxon tkonit. Ko nka'okmatë'ëyëm pën tën ja awantjuujë. Xam zabinon. Ja primo, primo. Ku palo awantjuujë. Xëp nax mo bol tsi ring ya den ja pën den xi. Xam xaya oje. Pën den raxi. Wan are nik xon. Ya de xon da ok da ok xak. Samixo. Wan jatëkok. Jatëkok. Eso. Jatëkok. Mamam tsan mixo. Jatëkok. Mamam tsan mixo. Ay. Tuk metseba, metseba. Tabalat, carnal, tabalat. Tukna matamia. Pitsyo, pitsyo. Ti, ti të mdu'uxë yë, ti të mdu'uxë yë. Ka'a ti? Janch, janch. Mo'o mtse'ep tundë taquería? Ka'a, ka'a mo'o? Ay, chek tunda ku norte nyëkxt onya nyeke gida. Carnal, carnal, mixo, mixo. Awex, awex. Të xam tëx tu'uk tukët'sëy Pucho. Ach tyëtyëm, pën ja'a, ti xyëw, ti xyëw, të to'ox. Ka'ax nëkapxanyë, pën ti to'ox yë. Tamin, Pucho, tamin, nëkapx tamin, Pucho. Tamin, tamin. Tamin, tamin. Xachana, tamin. Xachana. Manet, manet, ma xam chana. Manet, a ver. Ay, a ver, ay, ay, manet, ay. Eso. Asu. Xam, xam, manet, manet. Xam, xam, xek, munixa. Híjole, tengo que, güey, casi ya, pero bueno, vamos practicando. Bri, magio, vamos a ir practicando. Pues, no, tu casa y sale, vámonos. Mis chihawen, mis pastel chihawen, mis pitios. Ay. Sale. Kojkënët. Yë net xa'amënë nmëku'uk, ti'iyë mëjatënë, na myo'ojënë, na nklyatënë, xëtpajtë, ti'iyë tyuxyë bity os tyumpyë, na myo'ojënë, ay, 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 mo'otë, mo'otë, ka'a xa'am xmëtse'ekët, nmëku'uk bity, kubokyë way kojnë amët. Ye tega kena amad ha magi tiak kebia wan wan ha cuma ya tetap kusot di madan. Mhi ye kia hadit ku yus kamai, hadit ku yus kayak, hadit ku hadan ye tap ku la tetap ku ka sanas lah tu. Awëx, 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 awëx. Nmëku'uk pisa manu uf susu shikna. Awëx, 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 awëx. Awëx, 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 awëx. Kam na hop sete sa ye. Kupots de, kupots de, kam hadan tu na mayat, kupots. Eso. Suso. Híjole. Soy hach. Tii të tyunyë. Tii të tyunyë. Xam oy yë mwä'äxk pëkta'aktë, yë mtokx nëjk. Për yë tsu'utsy mëts amëtow. Yë tsu'utsy mëts amëtow, yë mtokx, yë mkäjk tyëkjëkxyët. Tä'äk koj nëjk. Xyety pëtsëm matsk tëkëëk yë tsyëjts. Yëkxon yëkatatë. Yëkxon yëkatatë. Wa'an yajtë jenë, ay, samët lo'ojts, majtmë lo'ojts, tukweenyë etnë. Wa'an yajtë jenë takuxëwë. Wa'an t'aktu'uyo'oy, mixy. Xämpë. Wa'an t'aktu'uyo'oy ka. Eso. Nmëku'uk pija manu up, sale, kini shiknik, sale. Tijik teh teh. Kini shiknik, sale. Ting. Tash madai ka. Ting, ting tejt xam. Xam bu'tz nmëku'uk ibit. Wa'an minu up nmëku'uk, sale. Wan a misheng. Wan a misheng, dundana mi kunim. Sampit, sampit. Kuwana, kuwana, wayat, sale. Mo'otë, mo'otë, mixy. Sale. Shayat min, yau, yau. Nugu pos, nugu tabita. Haka put, ma haka pop. Shat, shat, ku yasha. Madi, moit. Shat, shat, tau, puna, maduk. Mimat, mitgak, mimaktash. Testa, tau, tenash. Shat, shat, mi, haka, kubanke. Eso, eso. Yau, yitsat, manyaks, manyaks. Es, shabaduk, tadagodut. Shot madi, pakhnam, pakhnam, pakhnam. Es, ay, ay, ay. Madauda, madauda, yot. Shaduk mi mas tap kulata, ay, ay. Yot, shot ku yesh, tada godu, yada duk, tabut konash. Yada duk, tap ku pakh, pat kiri, ambi de chet bagancho. Mak pisti, adi chukmanak, sham kash, chukmanak. Eso, khare kash, chukmanak, tempo. Sati hats, sati hats. Sosika, adi chnyaks, adi chnyaks. To kiapsna kiti kanam. Awëx. Kanam kiapsna kiti. Ja wäänë tu'uk të kyëtsimya'anëkx. Ay, ay, ay. Santo por Dios, nëm tu'uk ja nmëku'uk ya'anë, naa mejtspë ana'an, xam ka'ap të myiny. Pero es la famosísima de Tlahui. Eso. Le mandamos saludos a la chica Ojitos Yeye. Eso. Ay, no, pues, haré ni sha. Sas pistuk no, mi dim duk. Sha, mi dim, sha, mi dim, sha, sale, sha, nam nash. Tata to nyau ya tuk, shon na kyu chuts na khak chim. Pero ta jik na ma, pun ba du khup kam nash. Ana di nyau shpir shem zo, ¿sale? Ka shap chi ga wesh ni tu'uk, ma yu to yap nyau shnai de na. Sale vale, sale vale, ta chma dai shag nam nash. Per ka bia. Xyam, mëku'uk, mëku'uk, tunë mayäjtë. Yik pa khata tam bam gudush. Tunë mayäjtë. Mayäjtë, tanam du. I jau shul zim yash na. Ka duk na im zen ya kum zag. Mish zen. Sat shik nash. Sat xyam. Ey jyawë jate'n. Mahare mam na bios macha. Sa xyam nëjyawëyë. Leve. Ya da tini yok na jap Estados Unidos. Leve, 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 Levi's, Levi's, Levi's. Todo, dale, dale. Kede ha, sale, kxon, kxon namut ne. Jap na shik pasam ne, ta jap ta kranam kiara. Kiara ta mesha. Haba, haba. Pastel, haba ji hau kunim leve. Tamga marashuya, haba ji hau. Tamga marashuya. Aya, vientos, vientos. Kxon piakhia, kxon piakhia mana. Simón, simón, jefe. Simón, mjewna, tam mjew jak tagacha. Tam mjew jak tagach. Sale. Wa'n yal duk namia, wa'n yal hago gishi dago. Jatëkojk kai na kri. Jatëkojk. Jamäjtsk. Jatu'uk, jatu'uk jamäjtsk. Jamäjtsk se. Sale. Yara tuknamat. Muda shambut. About, jatu'uk jamäjtsk. Segundo round, hadan ji raja arquitecto y texto, segundo round. Wa'n ti mat kandi tmanak skuna tsimsyo. Sale, na miau, hede mixyë, kash bezet, tum gach piel smes, tum gach miau smes, tum zet klat smes, tum gach miak smes, tum asu nuk helom, pakh na pakh, net shamanet, moyim haren kama zagit. Oy, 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 oy. Radik sho shaw jek ya, shaw jek yan. Net ashtot, tukmëtowë ma nyakyoxëtët, ka' nya'ixtam kyoxëtët, ka' nya shiknush nyamyëkoxëtët, ka' nyatskip nyakoxëtët, shaznet. Pakh na, hudi maharen chok. Nuga tøgchi atne, pøg pagte, pøg pagte, ta windeg nömchi tønloni, wa'n jatëkojk, yinat xyam, kidi atesh kini nömbüdimi, rajik kxon, oy, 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 nyem oy da, yinat masel. Takach milat, carnal, takach milat, awa otchi biutskisha, puchk ba, tapkunlat, wa'n, wa'n hach, wa'n yot, naiden, naiden, thog yap, sutso'n xyam, suduna awa otun hau, samim shakne, të, ta nyëjkx, ka na, ta nyëjkx, ka nyëjkx, carnal, të mtuny, ka, të mtuny, të nyuk shak, ka, të nyuk shak. Sabuch mat sen, ta smot kish bujo. Dale, pues, ta ya, ta. Piut skwa tu gi katskësh, të ntsimy ixy, të ntsimy ixy, të ntsimy jawë. Yä'ät ya, acho, acho, tiko, tiko mnim ku kash mayon. Wa'n nëkë tmëtänyë mi baisan. Wa'n tmëtänyë ha kachi xyam dësh na bahatat. Wa'n harin tu khas tu kubets. Pues ti nyëktunë, mëku'uktëjktë. Mets mixyë, mixyë. Am dobo mak shuk nim hi, mcuñado, este cuñado. Pe yëzra kudësh am bahtata, este ta ambik. Ti chushi bi sim bahtata, ya chingudësh ung. Anch sukdësh, anch wertësh, anch eg, anch suk, anch abeh, anch abeh, anch wenzaf, anch azaf. Ay, ay. Tot na nik mö biacht naiden. Xyam suk naiden, nöp tinik nöme. Ay, ya. Shot bi shau inet calcetín. Tashewa, tashewa. Ta ya chewa, mëku'uktëjktë, tuntë. Myëmäjtsknëm. Wa ya, ¿myëmäjtsknëm ya? Myëmäjtsksiknëm. Pero todavía no. Ka, myëmäjtsksiknëm, shap niechnëm, hawan. Comité de escuela primaria, pase aquí, por favor. Comité de escuela primaria, pase aquí, por favor. Gracias. Metsam hatam naspadi, nash gshamrin, ukmadashik. Comité de la escuela primaria, no sho rin ku ko sho de mas pakta. Xyam hatam naspadi, nash. Taya, taya, agente, mdana wetsi. Tik mamaray. Mata director. Nayte'n, pën ëkäts oy directora, mëtë maestra nyäxmëtë. Eso. Hey, una tsena sei hande gatsiet. Híjole, nuk shiden mas nem zimiats. Sale, vale. Este, yë nmëku'uk tsänuk yiktëwam jawa'atën tamatsëkëy kutë'ën titunyë, ku xij majtsk xmënëjkx tsawëyë. Tsatun may. Jatë xij. Comité de escuela primaria, oy pën, comité de escuela primaria, tuntë may'ajt, noxya. Xa et akujk'äjw, tuntë may'ajt, akujk'äjw. Sale, mëku'uktëjktë, wä'än nëkupëjkxyë yäjtë yë u'nk unä'jktë, yäjtë atëm nmëku'uk'äjtë nayte'n, yä mit yä mentë, jatë yä tuknij ets tyajxoontä'äk, ets akujk jotkujk nyajyäwë, yäjtë nyim, wä'än tuk'asnäkyetsy. Mä tsoonë mi kyawë, son jam. Xon xëëwë, hey. Wä'än nëkupas, acho, ramin mëku'uktë. Acá, por favor. Wä'än tyajxoontäktë yäjtë atëm nmëku'uktë. Nëkupastë yë u'nk unä'jktë, ku tyajnatyik, tyajnakyëxtë. Jap tu'uk ney pyëtsëmtë. Pën ney tukmajaräk. Pero nëkupastë bien. Inets netë. Eso. Nëkupastë, nëkupastë yä'ät ganador Héctor. Nuduki ma, Héctor, Héctor Martínez. Mëku'uktëjktë, ka' jyajtë kuyam, majtën tkuyam. Tukë'n asta kowa'antë ji, anchäm juchën tä'äts ku jate'n. Sale. Réferi, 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 porfa. Pën réferi. Wanya't, wanya't, jam kixikxon. Pën ti tsyän, pën ti tsyän, réferi. Tunë may'ajt, mets'äch, este, ah, Chabelo de las 5 de la mañana, me llamé estudiado a caricatura, me llama a maja'y, pues yä mëku'uk nyäx tsyokë, xa nëkajxwan. A ver, mixy, tëkënë, tëkënë, acha, ya. Sale, tu'uk të jyotkëx, ka't tmajaräw, kita kupotsë, pën ti tsyän, pën ti tsyän. ¿Ti mxëëw, ti mxëëw, ti mxëëw, ti mxëëw? Rogelio. Rogelio. Mets, ¿ti mxëëw? Checo. ¿Eh? Checo. ¡Checo! Oh, mëku'uk, okay. Tëjktë, kupastë yä'ät Checo. Oy ja tyajxoontäktë yäjtë, mëku'uktëjktë, tyoskujuyëp. Ku yäjtë myenyë sazio. Ne japa, jan kumot mengo, metsale. Oy ka. Jatu'uk umok tmian ku mët ka, kan kupëknan. Kupëjk, kupëjk jay seni nënaxtë jay, jay winkon tpëkëk. Akonyë, akonyë tpëkëk. Kuwanë wä'än jate'n tu xëëwë, ku yäjtë u'nk unä'jk tyajxoontäktë, ku yäjtë u'nk unä'jk yajmentë. Esme bizuni ni cha hat chobo, eh. École. ¿Cómo te sientes, mi estimado Tamazulápam Mixes? Mixes, Oaxaca. ¿Estás contento? Levanta esa mano. Eso, esa chingada mano arriba. Kaman pët kaxat mat, eh. Kim sam, kan mëku'uk nastun nakyo mët kuwan Oaxaca nëjkx. Pyrshah ma daw, ha ma pos pyrshah të. Cha hats pag ya, tu wum bots tha ya. Wum bots të khai kam bots ë ya. Ah, bueno, xap, xap ya, xap ya. Sale, mëku'uktë. Sale. Xa xa yäjtë jate'n yë lin wä'än yäjtë. Ah, ayuuk pëtsëm. Yäjtë xam mit ku këx peste. Të yäjtë natsikik mata'ky. Të yäjtë yiknamatoot. Próximamente, pues kuwanë yäjtë nats, este, yäjtë jabom mët xakpäät, kuwanë yäjtë nats mata'ky, mëku'uktëjktë. Këti me mnëjkxnë, këti me, este, jate'n yä'ät xëëw, xa tsyoontäk yä'ät xëëw, chu'u chu'u, këti pastel, këti këtsu'um nëxëëw yam jate'n. Jate'n, mëku'uktëjktë. Wä'än yäjtë jate'n nëkukuxëëwë. Xap yäjtë u'nk unä'jk të nyakujäyëtë, nyakujootsëtë, wä'än yäjtë jate'n tukuxëëwë, pën yäjtë xëëw, yä'ät ntääk'atëm, la Virgen de la Concepción, pën tsyajxoontäk yä'ät ntääk'atëm, la Virgen de la Concepción, wä'än nëkupëjkxëntë. Pocos, pero muy sinceros. Nam xa jama yä'ät këre. Jare ya. Ma nikë yajxustë. Kitun naykumak ti, kupëktë, tuntë may'ajt. Tatsan matay wa'ka wa ta xustë na kë jatsyë. Tuntë may'ajt. A ver, yikmatawa paste ya, mëk mëk kumbotsya, tuntë may'ajt, a ver, wä'änë yikmatay. Sale, mëku'uktëjktë, nayte'n xa, pues ti ka' oy, ti ka' oy ku yäjtë atëm nmëku'uktë nayte'n tyajxoontä'äk. Ti ka' oy ku nmëku'uk ja tsojkën tmëët'aty, ti ka' oy ku nayte'n ja winmä'äny tsyajtëkë, tsyajkäky, ets nyim jets wyä'äny, wa'ats ja tsëk, wä'än tsyä'ät ja npujx ja nkäjpn tyikxoontä'äk. Wan tyatë ja npujx ja nkäjp, jëts nëxon tyiknäxtë ja xyëëw. Xyäp ëjts nmëtuny, xyäp ëjts nmëpiky, xyäp ëjts te'n wan nëpepety nëkompety. Tu'uk jumëjt, mäjtsk jumëjt, tëkëëk jumëjt, pën wënu'un jumëjt të njäty, jëts nëm jyënä'äny. Wan yä'ät tkuxëëw'ätë, jëts ëjts nëwan yä'ät. Mentë tsyäm, mentë tsyäm wintänäätyëp yä'ät ja teety, yä'ät ja tääk, yä'ät ja mëku'uktë. Pënjaty tsyäm yä'ät të myentë të jyä'ätë, yä'ät ja mëku'uk ja Héctor Martínez y su familia, yä'ät ja tyeety ja tyääktë, wan tnäxtë jëts jate'n ixkäjpëntët, yä'ät ja mëjä'äy mentë tsyäm të myentë të jyä'ätë en representación del amigo Héctor Martínez. Mëj teety, mëj tääktë, näxtë, näxtë. Tuntë mëj may'äjt, näxtë patë yä'ät. Mira, ja tijaty yä'ät ixpät tikuts, ku yä'ät tsyäm junio, tyäm të fecha octubre, 12 de octubre del año 2024, yä'ät tsyäm box ranchero, me dice, të patë ämtsän tabalecha, yuk yäm xëëwë jam pën yä'ät ixpät mëët cámaras, por favor, vamos a presentar yä'ät, este, jä'äy u'nk ja myay jäp myëtuny myëpiky yä'ät jakam jëxkë'ëm yä'ät jatu'uk näxwiinyët. Pues mëku'uktëjkëty, ntaxontä'äkënëp yä'ät, ka'a yä'ät pën jate'n ja tseky nukë tpëktä'äky, ka'a yä'ät pën ja myeeny ja syentäb u'nk jate'n, este. Pues nukë tnasexë, kä'äp yä'ät nate'n, este, jyatkë, kä'äp yä'ät nate'n jyatkë myëtu'uk, ku näjkx mëku'uktëjkëty. Jam yä'ät nate'n ja nmëku'uk ja wyinmä'äny tpëktä'äky, jëts yä'ät ja pyujx ja kyäjp pyëte'en tyikxe'ek tyikäwe, jëts yä'ät ja pyujx ja kyäjp pyëte'en tyikxontä'äk. Jëts yä'ät jate'n, pues yä'ät syäntunk mëk tajot'äty, mëk yä'ät nate'n tamëtseky, jëts yä'ät akujk jotkujk yä'ät jäp nyäxtë jäp tyëkët, jäp yä'ät tsyuk pyëktë, jëts yä'ät myeeny syentäb u'nk tajäwk nëpepat tajäwk nëkompat. Este kawintëm xëëp yä'ät. Pues yä'ät ja jat ka kupät kä'äp nate'n t'ixtët, pat mëku'uktëjkëty. Amigo Pastel, por favor, se lo encargo. Bueno, pues jate'n mëku'uktëjkëty. Tsyäm yä'ät ja tyeety ja tyääk jate'n nmëku'uk mëët yä'ät. Pues nate'n ja tsojkën të tmëëtäty mëët yä'ät. Ojts nëm, ojts wyä'äny, ja winmä'äny nyëëmëyë, wan tamëtseky yä'ät, mä jam tsë, mä jam, mä jam tsë, mä jam tän, mä jam të mutskäty, mä jam të yeky, mä të pyety. Jëts xjatu'unën, mëj it jyantsyët, mëj it kyajäjët. Jëts nëm jyënä'äny, wan nëwijtsy, wan tu'uwijtsy ja xëëw, wan mëj, wan tkajäjë. Jëts tamëtseky, wan ja natyapalatë yikxon tu'uwijtsy tu'uyë'ëy. Pero wan nate'n patmëtoy'ën. Yä'ät ja teety, yä'ät ja tääk, ja ääw ja ayuujktë, jäp nate'n momento majä'ätë. Ti ka oy, ti ka oy ku ja teety, ku ja tääk, ku jate'n, ti ka oy ku jate'n, nate'n jä'äy u'nk ja unä'jk pukëtët puxäjëtët, pues jate'n te'n pyätäty. Wan tpatmëtoy'ën, mëku'uktëjkëty. Bueno, pujxtë käjptë, të yä'ä n'ixënë, të jä'äntë sa yä'ät ja'a te'n nyatsyapaletsy, nëtsëm jyënä'äny. Tyoskujuyëp ja u'nk unä'jk ku yä'ät të tamëtseky nayëte'n. Pues tëts xëpäjtëntë, jate'n të nyëpëtsëm, ku neky nanajä'äyën, të tamëtseky ja pyujx ja kyäjp nayëte'n. Tsyämtsë nëtetyäty nëtääkäty, jate'n të nyëpë tsujëty. Sale, vale, nkupost, mëku'uktëjkëty, nkupost yä'ät te'n mëku'uk, yä'ät mëku'uk, este, Pastel, tëxë majä'äy, tunëmë yä'ät. Señor Quirico y su familia, pues Tyoskujuyëp yä'ät ja nmëku'uk Héctor Martínez, pues jate'n ja tyeety ja tyääk tsyämtë nate'n të myentë të jyä'ätë. Jakëxp ku jam ix jäp kyamëj jatä'äk, a veces ku jäp, a veces jakam të kyate tsyonyë. Ku jäp jakam, jakam jyëtity, jäp nyäx tyëkë mä yä'ät. Pues jakam ja et ja näxwiinyët mä yä'ät ja tyunk ja pyëjk tmëëtäty. Ti t'anëmtëp, ti anëmtëp. Wan nkupëjkëntë yä'ät u'nk unä'jk, yä'ät nmëku'uktë, pënjaty xätëp. Héctor Martínez, wan nkupëjkëntë, wan ntaxontä'äkëntë. Tsyäm yä'ät, pues sabadito, sabadito lindo, sabadito alegre, sabadito de pelea, sabadito de box. Aquí en Nejapa, Tlahuitoltepec, y por qué no decirlo, 2024, la agencia se viste de lujo, el pueblo de la agencia de Nejapa se viste de gala. Yä'ät, este, amigo Pastel, jatëts käjxpë yä'ät ja u'nk ja määy yikxon tsëmtsyuk ix ja tabaletsy. Jëts ktsek, wan yä'ät xëëwë, a ver, wan yä'ät xëëwë, mëku'uktëjkëty. Jä'äknëm ja u'nk ja määy. Ojts yikxon ixyäwë ja jëtspë tëkjëtspë, ku yikxon lotsë nëwinä'än, ku yikxon nyatsyapaletsyëtë. Jam xnëjäwëtët pën pën të nëmatäy, të nëmatäy. Sale vale. Pats yikxon tsëmtsyëk wan xëëwë yä'ät tabaletsyë. Sale, tsyäm te'n jawä'äntë ix tanapätëtë pën xapa'atë, pën xapat, pën xa este. Patmëyëp mëku'uktëjkëty, tsyäm te'n wan ja nëk jäyë, tsyäm ja tëy'äjtën yä xyajti ja kepxën, winë'n ja jyemtsyäty, winë'n ja kyë'ëk spat, winë'n ja kyë'ëk jëts tyeky yeny, winë'n ja kyë'ëk yë mäts nate'n mëj jyantsy. Bueno, pues jate'n mëku'uktëjkëty. Tsyäm yä'ät te'n wan yä'ät yë radio técnico jam yä'ät te'n wan tsëkëy. Sänuk ntunë, jate'n yä'ät yë pujxk. A veces ni wyanë ni atuk. Jam ixpë ëjts tu'uk, tu'uk nmëku'uk mëët radio técnico. Jëts ku yiktij radio arquitecto, yë'ë te'n radio arquitecto. Bueno, pues jate'n mëku'uktëjkëty. Yä'ät yë xëëwë xats wä'änët. Ja'a ku yä'ätpë, ja'a ku yä'ätpë ixë jyäwë, ku wan jäp mëmenyë may, may yä'ät ja xontääkën, may yä'ät ixë jajäwë. Tyoskujuyëp utsytë, xon ku'uxnë xon natyënapyäjt tunktë nëxtë. Ay, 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 nëkëm, nëkëm xëpätëp, xtunëntë tu'upets, xtunëntë yä'ät, oy tsuj yikxon nëkëm nyajäwëtë. Tyoskujuyëp ja nkutunktë, Tyoskujuyëp ja nmëku'uktë, pën yä'ät tyanëwejtsënëp, Tyoskujuyëp ja Héctor Martínez, tsyäm yikxëpätënëtë nayëte'n, porque jate'n te'n yä'ätpë akujk jotkujk yikxon taxontä'äkënë yä'ät ntakatën La Concepción, ëjts tsyäm nmëtojënët, tam ixmëtonë, mä yä'ät ëjts jam nkäjpx, mä yä'ät ëjts jam nxi'ik, mä yä'ät ääw ayuujk nyikpojpëtsëmy nyikäkpëtsëmy, pën ëjts, pën ëjts ixkäjp, winet el lunes, martes, miércoles, yä'ät ja programa de Dos Pericos y un Pastel, tsyäm te'n nëxtë ëjts xyëte'n ja'a. Tyä tu'uk nmëku'uk atsuk yäjpojiky yäjpojpëtsëmy. Bueno, pues jate'n, yëte'n, yëte'n, jate'n te'n n'ix. Tsyäm te'n nkäjpx, tsyäm te'n nmëtyääkë, tsyäm te'n nate'n n'ixëntët yä'ät tu'uk ätëm nmëku'uk, yä'ät u'nk unä'jk, mënä tyamëtsojkë yä'ät ja ë'ëjën, yä'ät ja xontääkën jate'n mëëtënëm. Ëwampëts, käjpxampëts, akujk jotkujk tyanajyäwë kuts. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Bueno. Bueno, bueno, bueno. Sí, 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 sí. Eso. Sí, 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 sí. Sale, ya estamos probando, señor Bonifacio. Muchas gracias. Bueno, estamos en el sí, sí, sí. Bueno, pues wan jate'n, wan jate'n tkuxëëwë, wan jate'n tyikxon. Ay, ay, estamos en el sí, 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 sí. ¿Qué dice el público? Sí, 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 sí. A ver, todos, todos, todos. Sí, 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 sí. A ver, a ver. Tú, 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 muchacho. Sí, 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 sí. A ver, otro. Sí, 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 sí. A ver. Sí, sí. Eso. ¡Ay, ya! Vamos a poner el ambiente, vamos a poner el show. Y qué bueno, qué bueno. Wan jate'n tu show, wan jate'n tu show. Tyä të nkäjpx mëtyääkë ja yä'ät nmëku'uk, yä'ät n'utsy Yesenia Hernández, para la gente que ya lo conoce, para la gente que lo ha visto, su videoclip original. ¿Verdad, mi amiga? Sale. Ahorita lo va a presentar, si no es más o menos, o si es el tema original, o es otro tema, pero no importa. Mëku'uktëjkëty, tsyäm te'n Yesenia Hernández, presente aquí en Nejapa, Tlahuitoltepec. Wan tukpatmëtoy'ën ti yä'ät ja ääw ayuujk, wan yä'ät ja ë'ëjën ja xontääkën. Atento, cámaras. Atento, celulares. Quiero ver todos, todo mundo, todo mundo. Celulares, todos traemos celulares. Quiero ver celulares. A ver, prendan las luces, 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 luces. Yo porque no traigo celular, ¿eh? Ustedes ya saben. A ver, pën tsyäm, pën tsyäm. El micrófono de ellos se apaga. Ok, ok, ya está. Amiga Yesenia, te dejo en buenas manos. Este es tu público, este es tu gente, este es el pueblo de Nejapa, la agencia de Nejapa, del mismo municipio de Tlahuitoltepec. Te dejo en buenas manos. Muchas gracias. Buenas noches a todo el público presente. Hoy en esta bonita noche voy a presentar algunas canciones y espero de todo corazón que sea de su agrado. A ver, quiero escuchar ese público que diga: "Otra, otra, otra". El hombre que yo amo tiene algo de niño, tiene sonrisa ancha, tierna la mirada, tiene la palabra de mil hombres juntos, y es mi loco amante, sabio, inteligente. El hombre que yo amo no le teme a nada, pero cuando ama lo estremece todo. Guerrero incansable, busca de aventuras, tiene manos fuertes, cálidas y puras. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Me toma en sus brazos y lo olvido todo. Él es mi motivo, es mi propio sol. Él me da alegrías que nadie me dio. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Vuela siempre lejos, pero vuelve al nido. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Yo lo quiero loco, pero loco mío. El hombre que yo amo siempre sabe todo. No sabe de enojos, no entiende rencores. Él arregla todo con sabiduría. Con solo mirarme me alegra la vida. El hombre que yo amo camina en mi mente. Es mi único ídolo entre tanta gente. Él hace una fiesta con mi pelo suelto. Ladrón de mis sueños, duende de mi amor. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Me toma en sus brazos y lo olvido todo. Él es mi motivo, es mi propio sol. Él me da alegrías que nadie me dio. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Vuela siempre lejos, pero vuelve al nido. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Yo lo quiero loco, pero loco mío. El hombre que yo amo sabe que lo amo. Me toma en sus brazos y lo olvido todo. Él es mi motivo, es mi propio sol. Esos aplausos, que se escuchen. Vaya gente que se está poniendo, hasta dice, ya estamos bien románticos. Yesenia, la gente los pone así con color de hormiga, con su piel chinita. ¿Viene otra canción? Sí, viene otra canción. Y quiere, a ver, quiere escuchar al público que diga: "Otra, otra". A ver, todos, todos. "Otra, otra, otra". Y aquí los chicos, mira, ya sí están activos. Otra vez, chicos. A ver, chicos, chicos. Otra. Yesenia, la gente te aclama, el público te aclama. Ah, otra cantada, ¿verdad? A ver, dile, otra cantada, dile. Otra cantada. Yesenia. Yesenia. Hernández. ¡Eso! ¡Aplauso para el chico! Es como cuando uno pierde el miedo, pierde el nervio, pierde todo. Dice: "Ay, yo sí puedo, ¿por qué no puedo?". Lo mismo, o la misma, así empezó Yesenia. De a poquito, de a poquito. Hoy ya lo estamos viendo en un escenario, y qué bueno. Vamos a aplaudirle, vamos a aplaudirle a Yesenia Hernández. Eso, que se vea, que se escuche, que la gente esté de ambiente. ¡Que griten los borrachos! Dejo de quererte, vuélveme a decir que no me quieres, para que me quede bien clarito, para ver si en todas las paredes dejo de escribirte necesito. Ya lo sé, que aunque llore, te pida y te implore, no vas a volver. Ya lo sé, pero a mi corazón como diablo se lo hago entender. Ya lo sé. Y aunque tú no me quieras, yo siempre te recordaré. Mírame. Ay, dime que aunque te pida, te llore, te ruegue y te implore, no vas a volver. ¡Esos aplausos! Te mandamos saludos, Héctor Martínez, hasta donde quiera que estés. Aquí, el público de la agencia de Nejapa. Mándenle unos bonitos aplausos a Héctor Martínez. Eso, su padre. No vas a volver. Ya lo sé, pero a mi corazón como diablo se lo hago entender. Ya lo sé. Y aunque tú no me quieras, yo siempre te recordaré. Mírame. Dime que aunque te pida, te llore, te ruegue y te implore, no vas a volver. Muchas gracias. ¡Aplausos! Esos aplausos que se escuchen para nuestra amiga Yesenia Hernández. Hizo acto de presencia hoy aquí en la feria anual, en la feria anual de la agencia de Nejapa, Tlahuitoltepec. Esos chiflidos, que se escuche, esos chiflidos. Todo mundo, todo mundo, todo mundo. ¡École! Y esos aplausos, quiero escuchar de nuevo, pero más fuerte, más fuerte. École. Eso, école. Wa'n mëku'uk jate'n txontaakyëntë. Ya'at yu'unk, ya'at yu'unk na'uk. Mëti xam nayte'n yëkxon të yëkxëw ya'at, ja najts pëkta'aky najts xa'aky. Ya'a yëkxon akujk jotkujk tamëtsëk nayte'n ya'at ja mëku'uktëjktë pën yaj tsënaapy, pën yaj tanaapy. Ëjts ëjts nyëkne'em, ëjts ëjts nyëkmëy awa'atsajtën. Pues mentë mëku'uktë. Wa'n ya'at xjatu'unën, wa'n ya'at yëkxon tyëkuxëë'antë. Wa'n ya'at takajtëm La Concepción txontaakyëntë. Wa'n jate'n yëkmëjan yëkjantsy ya'at. Pues ja'a ja xatu'unën ja ya'at, ja napyaatë ja nay'ijxë. Pën jaty xam tyamëtyëp, xem yëkxon namay tamotë. Xam chelita, xam taquito, xam tlayuda, xam refresquito, xam jugo, xam café, xam atole, porque xuxp naxuuy tëxa. Pues ti ka'ay ko jate'n ya'at yëkxon, xam txontaak nayte'n may atëm nmëku'uk, pën a ver, xats nukëxy xoony. Pën të m'yuuk nitë. Arriba los borrachos. Hey, hey, hey. Hey, hey. Ah, dice que los de Nejapa toman mucho mezcal, ¿y dónde está que no los veo? Ay, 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 híjole, híjole. Híjole de sus hijos. Mëti pam të raspat, mëti pam të wa'ane. Xem jatu'uk nëjkx este kulajtikëts jatë nëjkx patkomëts, jate'n tu'un, jate'n tu'un, nyajpëtu'un kyajpë pëjkë. Wa'n ya'at txontaakën tëpujx xon kajp. Wa'n ya'at akixëwantë. Wa'n ya'at txontaakyëntë mëku'uktëjktë, Dioskujuyëp ku ya'at të xkotë. Kanam nëjkx t'awixtë jali jawa'an. Xap ya'at aki tan wits aki tan pëkta'akë xap ya'at nayte'n. Pën jak nayapaatwyanë mëku'uktëjktë. Mijts pa sel luk kap xmuk majawkam. Sale, mëku'uktëjktë. A ver, pën xem, a ver, a ver, a ver, a ver, xam ti mjot. Ay, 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 nëpxë jo'on. Ahora sí vamos a echar la casa por la ventana. A ver, a ver, a ver, uty. A ver, a ver, a ver, a ver. Dalay, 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 dalay. Ti tyimtyuunyë. A ver, pën xem jëxkë'ëm tanatyëp, ya'atsoo naswa'aktë, ya'atsoo naswa'aktë, ya'atsoo. Pën xem kax tanatyëp. Ya'atsoo këta'aktë, ku nëman xkapëktë, ¿eh? Ku nëman xkapëktë, porque xaa wyinka'anyë. Xaa yëkxon wa'akxë. Sale. Ine tsënet. Wa'kt, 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 wa'kt. Wa'kt, wa'kt. Ja ya'at jate'n ntuk'ijxën, ntuk'ay, ntuknajawa'antë. Pën ya'at tsojkën yajkyëp, ja n'uty Héctor. Ja ya'at jate'n tsojkën pyëjkta'akpy ëxaapy, ets wa'n ya'at jate'n tjotkujk'ajtëntë. Mëku'uktëjktë, mëku'uktëjktë, ya'at nayte'n tjotkujk'ajtëntë. Ya'at nayte'n nmëku'uk pën ya'at nayte'n wa pyëjkta'akpy ëxaapy. Ya'at tsojkën ya'at ja kajpën. Ets nayte'n xam, xam ya'at nayte'n ti wa'kwa'kx, amigo Pastel. Sale, vale. Xam ja mutsk tu'uk ja, tu'uk ja tseem, tu'uk ja pok të tpiky. Xam ets m'ëxëjtë, xam ets mpity mët axëjtë, pën ka'ap ja mxamarratyë. Xaa ja nëtë jajpë, xaa jam ko'on apëjkën, xaa tu'uk xon pamuts, yakmuts utyën ja. Ay, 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 mira nada más. Qué bonito. El recuerdo de la familia, donado por Héctor Martínez. A ver cómo dice, cómo dice. A ver, a ver, a ver. 12 de octubre 2024, Nejapa, en honor a la Virgen de la Concepción. Un aplauso para la Virgen de la Concepción. Quiero ver, quiero escuchar si ustedes están alegres, si ustedes están contentos, si se están divirtiendo, regálenme, regálenme otro aplauso. De veras, de veras, que sí se lo merece nuestro amigo Héctor Martínez. Gracias, gracias, Héctor Martínez, que hoy te pusiste la chamarra grande con muchos billetes. Adelante, amigo Calcetín. Sale, vale, amigo Marcel, të të myëkmo'oy ta pastel, ets ja pity myëk mo'oy, ijxp Dios, të wa'ats nix tspu'uts color. Sale, jopy pën amëtejtë a las 5 de la mañana tsuum pity uk xas maako, ets këm jauk ets molino tun amayajtë. Ka, de bombero, de bombero, no jap jatsy. Jap nëjkx molino, moy tesorero molin, jap të jopy a las 4 de la mañana, jap mamuk, jamuk mol, pën jam ja'ty, jamuk molino, pën jam ja'ty, pën a las 4 de la mañana jap të pyëyëk tune, tu'uk kupetu'unk, mëj ja'a pyëtsyu'unk. Ay, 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 ëjts mëkëtaay tajkootë tukpe muko'om, ëjts tsaw jyantsy ko'otë naxko'om. Ay, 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 xaw me asku. Pën ëm ja xap tortilla, Alex, naxko'om xapum kaaky juy. No, Siana de xam, tortillas. Hechas a mano. Hechas a mano. Kax na kap xpana, porque no estamos viniendo a hacer promoción. Sale, mëku'uktëjktë. Wa'n ya'at jate'n t'akukëxa pë. Pën të xa naxam, pën të xa naxam. Tsëk ku mijts nuku post. Porque xam, xam ya'at aw ayuuk pyëtsim tuknax atëm nëtë. Kap pën yuktsaknë. Kap pën kyetuk, kap pën jam kyeteky kye'ity, tuknax, tuknaxtë nëm. Pën të xa yëkxon. Pën të xa yëkxon nankë ya të yo'oyëtë ya'at atëm nmëku'uktë. Pën të xanët ets xamnë tyanaanyë, pën të manet jam meetsy nweentsy këwa'ats, jam meetsy nweentsy kajtë. Ya'at n'uty. ¡Paulita! Ay, Paulita, ay, ay. ¡Vázquez! ¡Adelante, caminante! Xa piyëkxon ijk onku, ti xa ijxp Dios, hijo de las. Ay, va a haber tiro, tiro, liro, pistolero, tajape, yo, yo. Tsapkonëm ko. Eso, después de ya, Dios, jatsi taka yam. Mëku'uktëjktë. Exa, exa. Ya'at nmëku'uk Paulina xam yaxan, wa'n tuknax, wa'n tuknax. A ver. A ver, vemos. Paulita, Paulita. Pa... Li... La otra mano, por favor. Li... ita. Su contrincante. Maichon. Y Paulita xam të myiin të jya'aty, ko ojts tsyo'onë ko yaa ka'a t'uktajotkukënë ko yaa tja'it naaxwiiny, ka'ak myook ity, ka'ak ja nëëj pyëtsimy, antim tyë'ëts naax. Ets ojts tnimy ets yaanë: Tii ko nka'a ja'ay yaa nëëj, tii ko nka'a ja'ay ma yaatë ja jujky'ajtën. Yaa mtimnimy mnëjo'oty, jakam et, jakam naaxwiinyëty mwëtity, jëtu'un naxy, jëtu'un naxy. Pon saduk, madik shon ya zos. A ver, kuy Paulita den katuny. Maichen, kuy dik xon, a ver kya gazo. A ver, Paulita, wani ki gwan. ¿Sale? Wani ki gwan, hani ki. Yë pën ëxkapy Paulita, porque kuwanë diar pëtsëm. Wani Paulita ttuny, wani Paulita ttuny. Tum Paulita, Paulita, mo. Te vezi Paulita, mtuktunäm. Tuktani ko. Eso. Eso. Mumadok, mumadok. Paulita, kap na ki yokin. Paulita, ta xëktek. Paulita, ta konëk. Paulita, muévete, muévete. Sale, Paulita. A ver, Paulita, a ver, a ver. A ver, sha, misho, hege yat. A ver, Paulita, shak. Paulita, yak shak. Tú eres deporte. A ver, eso es repetición, repetición, ¿sale? A ver. Xem, xem. Xem, esa sha, ¿sale? Mai pastel, sale, sale, sale. Wan arenduk sonak, wadik sonak. Sale. Directamente desde Nejapa, Tlahuitoltepec, tenemos the show. Nada más y nada menos en la contienda esta tarde noche aquí en Nejapa, ¿cómo se llama? ¡Pa! Ka yam xan namada, yinë ka xet namado na. Ayam ko tsapkon, ayam tekni di tsapkon, sale. A ver, a ver, a ver, Paulita. Eso. Paulita. Eso, en las cuatro esquinas. Eso. Bot, chamiki, si pon yam ga eskah, fi, tap ko yam ga. Y tenemos a Paulita Vázquez hoy en esta tarde noche. Y su contrincante, nada más y nada menos, ¿quién, tu calcetín? Sale, ka Paulita, tsimchum hona, pero esa sonrisita es la que mata, ¿sale? Sale. Yo te esté... Híjoles, mëku'uktëjk, tkapxäktë, mëjk nta'aktë, mëjotatë, porque, ay, Dios mío. ¿Sabían? Jesús, Padre mío. Jesús, Padre mío. Dios. Manet. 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 Pon yad shak, xon xëëw, yam, mëku'uktëjktë. Flor de... Ay, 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 de... Pat, ten mayat. De, matan daw nim. Del, le metsam, del lima. Ale metsam, ale metsam, shatu kispet. Yo, la pok. Eso, a ver, a ver, a ver, esta sí vas a saber hacer. De las cuatro esquinas, porque xem tu ocupada, ¿ne sale? Y de ne Flor, xem pat. ¿Sale? Wani guanta yu. Sale. Wani kiajes. Takahana de kiajes. Porque son ya Dios sabian. Atento cámaras. Atento celulares. Ta ya de chum juan hana de ka. Ta chum juan hana de ka. ¿Ta? To na manet ka. Tsimni kap, to na manet ka. Wanets, wanets competencia na nëjkxtë, ¿eh? Metskëm. Metskëm na mo man no kumuk. Mets jëte'n ka'ap pën mëjata'ak, tim tim ja'ixy. Mets mo budausa. Tim nyukë mets na chik nama. Hachi hachi. Ka'ap Paulita tim jaga. Pën mëtanaapy yaa. Pën yakxon. Ëjts tyam to na pën mëtanaapy. Xam ja tuk Nejapa ne dana. Panxyix, panxyix, ajts ëëts kuka. Ka ntsë'ëkë. Ëëts xon xon tsam hanu ya ambi. No, no. Paulita. No, je Paulita, via aniga gu matha, tis tuk tsë'ëkë. Da bigi tiyan. Yinye beto, kutu azaga. Kazaga. Calentando motores, ¿këdii? Calentando motores. A ver, motores. Ya, sale. A ver, Flor. Sazuk meme, sale. A ver, pastel. A ver, calcetín. Tu'uk, mira, pelota yikxon nyaj pudis pëdetë. Ka' tsë'ëk, jëts jatu'uk, mits yikxon tako'onë. Mits yikxon tako'onë. Jatë'n ni xäm nya mjø tsi yau ni. Ja batsëts, ja batsëts, mits yikxon ta'ak tan, tis ka shin nyaj pudi, tsyako'on jatu'uk. Jatë'n, jatë'n, jatë'n. Sale, shabik tukmëdow. A ver, nugu poste, ta shøkte. Xäm ja kiixy u'nk, ki shpate. Wa ta shon dø kinde. Ta shøkte, nugu poste, ka ya zek, nugu poste. Sale, tum ta shøk. A ver, ma ta shøkte. Ay, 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 ay. Ay, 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 ta chø døg nø. Xäm ja Flor de Lima ma. Mits, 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 lema zama den. Ot, du gø shuk pots mat. Jøzenet, jøzenet. Ot, chø kugø. Gaben zøge yau. Shasen mëku'uk na maije. Ay, ay, nem pots mat nem. Paulita lana. No, tinyama. Sobi chim hachi. Bueno. Moses don, moses don. Bötsüm zren, ötsüm zren kachi miau. A ver. Hap tatsep, hap tatsep miau. En zere chat ya me gap shigayde. Ey. Oy, oy. Paulita naykyupokëyë. Ay, ay, ay. Xa ja mu patëts, mët ja mu t'akuts, ja mu zerut. Oy, oy, shunne jalla tigre, shunne bos machra, bot mate, Paulita naykyupokëyë. Ay, ay, ay. Arenji mø baras na ge yok bazuki, uda zuki kistipshe. Shaznet, moznet, hanam, hanam. Lebetsam, lebetsam. Oy, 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 mode, mode, nugu poste, nugu poste. Eso. Sale, tim chawum ka, hapatsip, shapcho, taneshne, tanmadon, tanchushne, tashmach, tashmach, no sabion. Shap, shomudi, Paula, Paulita, mudi, mudi, tapku, pues, sam, simish. Sutso, sutso, calentando motores, këdii Flor, këdii Flor. Tranquilo, relax. Shapcho, shapcho. Nöbchi Flor de Lima, Sion. Hai, kan ista magok shan, sale. Ku pots de cabeza de mut magok de chawe. Paulita, sale. Tats mo maskalo ya. Kaya mo shmazaka. Nikyo, nikyo ma mo ma shak hap mo chawe. Shak no hasta kulak de ya zuke. Flor de Lima. Kesh nukta kulak de ya van de kesh. Sabad etem sat pots. United. Flor de Lima. Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Híjole. Ahí está, ahí está, ahí está. Kam na chuk shit na. Tun mayajt, tun mayajt. Sillas, sillas, sillas. Sillas, eso. Eso. Ja'xpë, ja'xpë, pëkpëtë, ja'xpë, pëkpëtë. Ya'atë xa naxtë, naxtë, naxtë. Pënë Flor, este, ja kyë', ja tsye kyo, rambi xëm na jatë'n Paulita. Paulita, hijo de las. Wa'n, este, kuk shosh ka käjpxwa, ashti ze pap. Käjpxwa, kam ze. Nöbchi Sion. Kom de san lápiz yo, manik shmi yo, shwan no käjpxy. Mati'ipë. Mi borrador ba. Tahakin ai. Marca Dixon. Machen. Sasha. Flor, Flor de Lima, ti mits se pato. Jëts, jëts ko mëku'uk kare chinjun. O të ni'iy mi o ba de, so o matsam ga kutse. Yë'ë të ni'iy mëku'uk kare chinjatum. Flor, en serio, yikxon käjpxwa, stim se wachtab. Tajiktona. Ka't na zo wa të mnëjkxy igiye. Sale, tashna madai. Ha, të mnëjkxy igiye. Ni khok xäm. Wa'n had go. Chai action. Sale, wa'n ek chewa. Wa'an jatëko'ok. Awesik, awesik, awesik. Xem ya wali nëm kya'ay. Kä'äky Paulita tsyimtsyë'ëkë. Ëjtsëmtsë nyë apa'ajtja'anët tä näjëtyëp. Xyats mnët'extët. Wa'an ka'anyëm tët konukën taap ya'aty. Kutsëny nmëku'uk në ja'akok pet. Ëjts junajtë ntëny. Nëm Paulita tyiya'any. Xa jana nukixim. Pënë pën tukmajëtok. Pën tyëkonawëtët, pënë nëkxon yëktanax mëlajtë patsujky. Naxa tu'uk tsi ya'a në mëtsykën karakol. Ka'a manugo xa tu'uk sale, ka'a manugo xa tu'uk sale. Dime. Ka'a manugo xa tukmatow. Sale, vale. Jatëko'ok. Sale. Réferi, réferi. Mabia tukmatow. Ka'a nyanyaj xmëlatët. Ka'a nyanyaj xkukoxët. Ka'a yë, ka'a yë xtsaj tkox. Ka'a nya xjamëkoxët, ni ka'a nya tsyu'kxët, kuwite nyë wet kowëtë, ¿sale? Tun ja mayajtën. Jatëko'ok. Ëjts kax myajnë Paulita yaj akxon kyënëkanëty. Pajknë. Direction. Ka'ap mtsë'ëkët Paulita. Ta'ap at konox, ta'ap at konox. Ay, ay, ay. Jatën nyapo'ot jo'oy tyektë. Híjole, mano. Xa ta ke'etsy yu'ukpë të kyëto'ok. Myëtë nieve to'ok. Yëkxon myëku'uk tmënamyaty. No mara xme ya poña. Nieve de a peso, nieve de a peso. Barata, la barata. Llévele, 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 llévele. El barato de México, allí de San Lucas, Tlahuitoltepec Mixe, Oaxaca. De puro colorante, de puro colorante, barato, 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 como la carne de gato. Ay, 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 ay. Të tu'uk xë ta xojtëk. Në ko atäm të xjam exyëtë. Ta kyanë këwany ko xpyëtsëmy. Net, Paulita. Ka'ap tu'uk, jëts tuk majtsk tukëxy. Majtsk jim. Ka'ap yë mteky, ka'ap yë mteky xyëktuntët. Ka'ap yë mteky xyëktuntët. Flor de Lima, ka'ap yë mteky xyëktuntët. Wa'an jä'äy akë'ëm. Akë'ëm yëkxon tsyinyamyoyëtët. Wa'an jatën yëkxon tëkuxëwë. A ver, nëkupatmëts. Pën xyam xyapatëp. Pën xyam xyanto'ktëp. Paulita. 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 A ver, quiero escuchar los de Nejapa. Paulita. Paulita. Y ya të'ëx tsi ka'a ya wijtë. Paulita, ka'a të myamëktsuk, ixpit Dios. A ver, jatëko'ok. Ma jatën pënë ka'a mëktsaky. Oh, señor, anam. Ay, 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 kyënëm ax atsëm Dios. Awan të nka'a, awan të nka'a akowaj pu'uts kë'ë ikxon. Ay, xon të nyëktsu'uts ta yë ntatsku'unk. Wa'an jatën, jatëko'ok, Paulita, ka'a mtsë'ëkët. Ka'a mtsë'ëk, janën tsa'a tilaunos koxkënäy. Pa myex ko tilaunos potspajktë. Kox mu majatä'äk. Eso tsi. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Sa të mjaty? Ka'a mnamyatsët Paulita. Kax mas. Pastel. Kax mo pepet. Maok në mam, masoo mnet, maok në mam. Paulita, masoo mnet. Jam xam këxp. Eso. Tëts net të myëmajtskë ja campaña'ax. Ko nën myëtëkëëk ja campaña'ax. Tuntë ja mayajtën mëku'uktëktë, jëts mnaxtët tsaptëkjëtsy, jëts ja rosario naspatë nas, xap ja tety u'nk yawi'ix naytën. Sale, vale. A ver, descanso, 1 minuto. Ah, bueno. Paulita. Paulita. Ixpit Dios, kats menix. Paulita. Paulita. Kaxan simna ixsujan, oy jatën, ong simna. Sale. Ay, am jay ja tsaren. Bueno, sale. Pastel. Flor de Lima. Flor de Lima. A ver, sa mjaty, sa mkopety, tam xë yukux tam corazón put put. Ma mcorazón. Ya tam tsi mcorazón këxkap. Ta ya tam nyaxnë. Ka'anëm, ka'anëm. Tso'onta'akpë nëm. Wa'an myëtëkëëk, myëtëkëëk. Tuntë mayajtën mëku'uktëjk. Ta ja Flor de Lima corazón kya'ay. Ja meets xykonëk të jatëko'ok nkukonantët. Xo jam corazón. ¡Sale! Paulita, tem xamaka. Tsoo mnet ka'a. Tsoo mnet ka'a. Ka'a nëkoo, sale, xa su'u kutsu'n mëts. Tsoo mnet. Ay, are, are. Tax të, tax të, ya sabes que. Tengo. Este, hey, are, hey. Tu'uknëm de gom, tso, menet. Tyam ja, kanya knam, tiknam. Tso, menet, it's nim. Jatu'uk ka'a, jatu'uk ka'a, wa'an nëkupëjtyëmtë. Nëkupatstë, nëkupatstë, tuntë mayajt, nëkupatstë, të'ëxyëjktë, nëkupatstë, ya'atën mëku'uk. Primero el saludo deportivo, eso. Jä'ä net xkapxwatstë, tim tsep, tuntë, sale, tuntë mayajt, tsë'ëk jun atëtstëkëtë. Champion, champion, último tiro, hay tiro pistolero, viene lo bueno, lo último, estamos cerrando, quítese referee, no estorbe, ay, agárremelo. ¡Ay! Chanta na de Cotiñín, Cotiñín. Me pone la piel de gallina, se pone bueno. ¡Vamos, amigo Pastel! Que si no quieres puño, ahorita te doblo y vamos a jugar al retorcido. Somos del retorcido de los pueblos mágicos de Tlahuitoltepec. Sí, señor. Yo, satem jach, teyem jer tsik, a ver. A ver, harsh, harsh pada pën ja pën, eso. Shemabida, ajá. Shemabida. Manta yëjk tsapnë'ow, manta yëjk tsapnë'ow, ëjts ta pojtën. Ëjts ta pojtën. Tuntë mayajt, ëjts ta pojtën. Manta yëjk tsapnë'ow, ta tu'un, yëjk tsapnë'ow, sale. Min, ëjts este atëku'uk. Ka'a mtu'uknë, manta yëjk tsapnë'ow, sale. Manta yëjk tsapnë'ow, tun tan netnëm. Eso. Jalen, jalen, ja. Manet. Ëjts japom ta jop'antët. Suzo, takixy, takixy. Ka'anëm, ka'anëm, ka'anëm. Të, pën, pën, pën të ryäjë. Tsapkoonëm ko pën të ryäjë. Tëky jawë tu'uktsyë mkëjëwi'itsy. Tyoos, nëm xë jam nmatëy pë pën jate'n këx nëm Tyoos. Tëk tu'uk yë kjëwi'itsy. Sale, vale. Uk awëx jam, amigo. Tsibli, Tsibiana. Të mexix, të mexix, të mex këy. Ay, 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 Flor de Lima. Ti mensaje mëtëx yëjkëmë, wa'ant naxtë ya et, yankyatëytët. Nëmatow mejo. Awëx, awëx, awëx. A ver, Paulita. Tsimtsyuj xë jate'n. Tsim ëyë mkaj, näyjtyë taxnëmatëy. Oy, oy. Yëta tunyë. Oy yë mkaj, tsim i'ixë ko nyatsyekyë nyakyëxë. Yëtën tsim tsyok. Eso. Are. A ver. Are, një japa'am atsu'ujkën hasta we'e të tsatsu'unkëtsy tsim i'ixë. Tsimtsyuj tsim oyëm, mëna'ak jarentsy ja. Ets më tsatentsy xu'un. Híjole. Ka'ats, ka'ats, ka'ats. No, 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 no. ¿Qué pasó? Wa'ay jo'ot, xëtu'unënkëx, xëtu'unënkëx, xëpojtënkëx. Ti ka'ay kuyung nok shun. Hayas na biak eshko hire. Pizzi, a ver, shatim. Va Pastel, pizza entrenador. Samhaj. Hop. Nik hop. Na mikitsi ya. Chao na ek tini ka, chide najaw na ya. Sale, mëku'uktëjktë. Wa'an yë na arena. Jay expat tunk y kmot ya'ata. Nu'utsy, a ver. A ver, Flor de Lima. Paulita en medio. Tunë mayajt, nax, nax, ya'atë xa'a. Mëku'uktëjktë, kuwa'anë ya'atë tu'uk ja nëmätsk ja tompë. Nëkupatstë, mëku'uktëjktë, nëkupatstë ya'atë nëmätsk ya'atë. Ja ki'ix ja u'unk ja una'ajktë. Pues ya, ti jats nyawitsyti, jats nyatsen, jats nyamatsyti línea. Pues ka pë oti tsep. Ka'ap mëkantë, sale. Pën mtsep toktë xa afortunado, myetyët ëtsy yëkxon jatëko'ok mnawyet'atsëyët. O mëpaat mnaxtët tyam ya'atë nëtenë. Ko wa'an na'ixpatë tanëpaat. Ya'atë yë u'unk una'ajktë. Pues ti ka'oy, ja, nëmatstë, nëmatstë. Tuntë, tuntë, nya mia, oy, yëkxon, oy, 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 oy. Tuntë mayajt. Pën nëtëx tsuj extë, tuntë mayajt. Wa'an nëkupëjtyëmtë, wa'an taxontajkëmtë, mëku'uktëjktë, ka'a ya'atë pën nëkutmëtanëtsy, ya'atë na'akowanëtsy, ya'atë ka'a teky nyatsnëpëtëkyantët. Tuntë mayajt, mëk nëkupatstë ya'atë ma. U'unk anma ya'atë, pues nëmätsk ya'atë, Paulita mëtë ya'atë Flor de Lima, Lima mëtë nya'atejtë nyëkxëtuntëp ya'atë xëëw. Pues tëkmëjëtë ka jate'n, mëku'uktëjktë. Pues akujk jotkujk ya'atë tyam xë'ixëtë xëwajtë tyam ya'atë xëëw. Nyëktsu'amtë ya Nejapa. Tsaps myëkyëxkëtyë jate'n, Pastel, oy kapxkëtyë. Jarenë tsajts mëkyëxpë uk wäj este. Jam mëtyë nëmëtëp apajtë. Pues jä'ä kuyajtë jarenë tsajtëkatyë jetsëk a'ax kapyëk. Ay mixyo. Ka më tsyaj oxkëx kutsëni yëkxon të jokxëtyëkët. Xaj pyawë yëkxon, oy, oy, nyëwetsan tyuwetsan. Net ami. Ya'atë mix Froilán, ya'atë näyjëtën maktuktujk ja jumëjt, mëtë ja mix Balam, naxtë, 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 wajtsyëjktë, wajtsyëjktë, metë xampajtë, wa'an tuk'ixën, pënë pënë nuk majatakp wanet, pënë pënë nuk najapalatë, wa'an tukwa'anjaty, wa'an tukwa'anjaty, manta Balam, manta Balam wanet. Mëtë ja mix Froilán, maktuktujk ja mix xajyumëjtë. Erë tum wajtsyëjktë, nëxëjk xon y tanëwetsëwyantë, y tanëpëjtakëwyantë Froilán. Mëtë ja Balam, wa'an tuk'ixën. Pënë na mix, naxtë, wajtsyëjktë, wajtsyëjktë. Manta Balam, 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 Balam. Manet, ja jam mix ka. Ja xem ye sale, mix Balam, nax mix Balam. U'xëk, u'xëk myakmokx mix yëkxon ti. Pën mëtë xa najapalatë ya'atë näyjëtën ja mix Froilán. Mëët Balam kot. Ka er. Manta mix Balam manet. Manta mix Balam, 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 Balam. Manta mix Balam manet ja something ne habietse da. Ja, tu u'xëk myakmokx jot näyjëtën tsyi. Ne myats pach na mixënet manet. Jam ja ex xuktë. Kuwa wëtë ta'at, kuwa wëtë. Wënë pënts, wënë pënts jam nëk na ja ex xi'ip. Xa pyat näyjëtën. Bueno, wa'an jatu'uk tjaw ki'i najxën. Néstor, Niño Guerrero. Néstor, Niño Guerrero, sale mixo. Tumetsu ma, tumetsu ma ja xa. Niño Guerrero, manet, tyam ja Niño Guerrero. Eso. Jokx, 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 jokx. Sale, mixo. Eso. Wat, tsako yakyatsäjkëp. Tsako yakyatsäjkëp, wan wan jaty. Manda Carlos Antonio. Carlos Antonio, manda mix, Carlos Antonio. Wan tu kixin de mixos, mixos. A ver, Marcel. Wan are, a ver, mixo, kax kax. Wan are, mopët, xanët, xanët. A ver, mixo, moy kyujupunk. Y jam stoti kox na maytsë. Bueno, mixo, el mero vaquerote. Ay, mi nikxona atrás de Chapolca. Ay, ay, ay. Yë'ë nikxon ja tsyajts tawa, jënämp, jënämp. Xyam nët natën. Të mëjuk ix ku të nëkety. Ku të nëkety nukpiky. Xyam mëku'uk xon nyëk ats wëtetän. Kiri, Marcel. Adán, mixo, mix Marcel, xa de Niño Guerrero. Mati vaquero. Ti axë vaquero. Ti ya unik ti ya axë. Mix vaquero, jaty. Ti mxëëw? Carlos Antonio. Jawa, Carlos Antun. Carlos Antun. Iktaw, ti mxëë kuyaj? Ti mxëë kuyaj? Ti amna jama jok mik xatek mxëë kuyax. Yë mjakot, yë mjakot xëëw. Yë mxëë kuyax. Yë mxëë kuyax, mixo. Kuxka uk nëkx ka uk nëmatyä'äk. Ti mëët mëku'uk, sam mëku'uk m'exkapy yë. Sam yëk ti, nëkx nëmatyä'äk. Sa mix Niño Guerrero, sam naytën yax. Jam m'nay'exy Zacarías Sok contra Fernando Vázquez. Nay'exët. Nay'exët Sok, de 35 años de edad, contra Fernando Vázquez, Errantes. Ay, ay, ay. Nay'exët, nay'exët. Tikay, tikay, taxtuk marona. Wakat, mix ti mxëëw? Murbi. Murbi. Xamtsi tsikitsanapy, a ver, prietsa jatspinët. Ale, winyam negre, winët, winyam negre. Sale. Wakat, uk mo'tpë. Uk mo'tpë, mot. Ja Murbi. Murbi. Wan naku pakxy na Marcel. Wan naku pakxy, a ver. Kapa xamre. Eso xamtë, xotlem, xotlem. Ta ja uk mo'tpë. Oy, oy, ti wika ja Murbi. Taxkunan wan wan jaty tsaka wan mos tayte. Tap kulatik xonuk tsim jamote. Oy, oy, Murbi tsim jakupik përka. Ka jyawë tsim jaka. Ëjts mëtan tiny uk mo'tpë. Titsin tsim ixy uk pëtaws. Wan wan jaty, wan xap kulat ëjts nët mëët. Otë nyëkaputs. Pero wan wan jaty naytën ëjts nuku kapop. Winpet tam wan mëpyat, mëpyat Murbi. Kax mutsëkët wan yä'ät uk mo'tpë jatën monte. Xats, ay, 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 jotë tsap. Koxy, koxy. Ta xë wayat pëti xot tap kupa ya wanëm. Tiempo, wayat, tats pookxtë. Este, ta jyuptiny koxpëtsim jëkxëm. Ta jyuptiny klatpëtsim jam Agustín Calcetín. Mex pas Calcetín ka. Sale, vale. Mëku'uk Marcel, tax ix. Kukxon nik tap kupujutsim jokas muxik. Yan wa, este, wan ti xy yan juk mi uuts. Wa, este, kuxka kapxwa, este, ti mik së pajtap. Ka'ti. Ka'ti, ti xëëw, ti xëëw, wan ti mik së pajtap. Ka'ti. Sutsoo, ka'ti, ti xëëw? Mëti. Mëti mik së pajtap. Eso, Marcel, liktaw ja jaty xëëw. Mixon. Ti mets mik tsëpat, pääty mix ka xyam kupik, ti mets mik tsëpat. Tu këte. Aguas, malo, tu këte, ka. Ti mik tsëpat. Ka ana? Tu këte, ka, tu këxy, sale? Nëmtsi, japyen tëx nëm tu'uk tëxliyät. Kak xon xë kjaku kupati të nyëmatyäkpë mix. Sale. Wan wan jaty. Jam ëx nëkaxt. Wan jatu'uk xëëj. Jatu'uk xëëj ka. Singa hat sep. Hapit na hawa. Ka bai, nili no go to kisha ka mawa. Ha kujo oh tazik ok abik. Wey, corral tazik nijkx. Oh, tazik wey. Oh, atskati. Tasno malo de. Wey, corral. Oh, stu gas kazi li nam. Sale, mëku'uktëjk, të pën yä'ät yunk myaj xam tsyanë uka kunë tya atpë xëk jëts kë xijnë të, sale. Sajtë xpanëjkxnë kyak tyok xu'unk xam aputët. Sale vale, wan ya tsënak yata, mërbi mët yata ukmo'otpë xëtsëk xu'un mëti mëti ixa të xa. Yata kxon kon hana yata. Yakuk yata mërbi tik ta no ki yata mërbi kxon. Thada go khubis tap ya hikas kos. Tawzene, tawe xmat. Mët yë ukmo'otpë. Mët ta yë ukmo'otpë. A ver, regiduría de salud, tuntë may'äjtën. Ta axku atsë të yä'ät ukmo'otpë. Manda salud, manda salud. Tuntë may'äjtën. Tuntë may'äjtën, eso. A ver, mix. Të ijxy xapak tëka. Mix Beyo, tuntë may'äjtën, xam ëëts ukmo'otpë tu'uk të nmäty. Ëxo'on ëx jam xkë no'ots tu'uty. Marcel. Mamet, dona. Ta kampanya niya stud ta sisting sabi ka na. Awes, aw ka de chi mix ne sa on pën të xapaknë. Tam hat ko ko kanam. Kam so gut. Si mit ka so gut. Ti ya para ma ta so gut. He? Kayuk mahadok katsi miado mix wenk të myotnë. Suso, ta tuk riaha, ta yata mërbi riaha. Son ti mio, eso. Tranquilo, tranquilo, mix, tranquilo. Të yajtë, este, të yajtë kowëtë, yata mërbi ka'ap të mnimapät, të të mnijyotkëxnë, ka'ap ukmaynë mapät, ka'ap mapät, mëjawëtëp mëtënë. Pues mëku'uktëjk, të rëxtë ko ukmo'otpë kuwanë yata tsëy të myëktunyë, yata, este, pues të yajtë myajëtak, të yajtë myajëtak, este, xam ja myëku'uk të tyëknu'ukxak. Tëm nëjë myëkmëy. Ka'ats ëjts nëja'a myëkmëy. Ta'ak chtën, ka'ap pën ayoy, amigo Pastel. Bueno, pues, oy pyaty regiduría de salud ku yä'ät ukmo'otpë ka't mëët tsmuktënëm. Atsëk xam ijk xon, atsëk xëpat. Xam ijk xon, atsëk janë, atsëk xëpat. Pat ats oy ku yë ukmo'otpë ka nuk xëmpyak mukët. Kuwanë ëtsy xëpätsëtë. Pues wanë jatu'n tyuknëwijtë tyuktuwijtë. Xap jamätsk, janakyox janatsyek, yajnëwetsanyë yajtuwetsanyë, pero nëpxë jajawyan. Zacarías Tsok, mët yata Marcel, Fernando Vázquez, hey. Marcel, ku yë'ë kyëjx, yata n'uty Yesenia, jamäjtsk takätyk tanok, yaa nyajtsuunë, wan yaa tuknäjxtë yë nmëku'uk, yë Tsok, yë Tsok. Zacarías Tsok. Pën mëët? Fernand, Marcel Fernand, Shaktitsiak. Marcel Fernando Vázquez, Errantes. Mët yata Jabalat, yani. Ja Zacarías Tsok. Maneda mix esa chirane. Dale, dale. Nukondu di mix Zacarías. Amigo Marcel. Amigo. Eso. Yiren. Sale, Yiren xa. A petición de la autoridad, nëpxë yija'aya'an. A petición de la autoridad, yä'ät jatu'uk xa jä'äynë. Yä'ät ëts amëku'uk äxëp, yä'ät yë u'nk unä'ktë, mëti xam. Xa'awët jä'äy jatu'uk ku yä'ät kyëxtë Pablo Jiménez mëët José Luis. Este jëkyëp këxy. Este jëkyëp këxy. Sale. Bueno, pues, oy, oy. Ku yata u'nk unä'k tyajtëkëtë. Ku yata nyats'amëtsëkëtë. Tii ku nka'ax nyats ak letxë yë. Tii kax ko ëjts yam nukë nakye'ey ijxy. Yä'ätsën pyaty, yä'ätsën nënijkxontë wixëpët. A ver, amigo. Amigo Marco Antonio. Amem nayajtxi, Pablo Jiménez, tsay ixtuy contra José Luis. Mët ja tsay ixjë'ëk. Tsay ixtuy mët ja tsay ixjë'ëk, ëxäm nëmetsëp. Sale. Ana yeshit, michos. Ana yeshit. Xyam yod. Pablo Jiménez contra José Luis. Xyam tu ga tsets ktots. Mastut, mastut. Shafchi lechi likonsa i viatsaya. Mastut, mastut. Yë programa Bienestar, yë'ë xyam mëj taknëp, pats këxpë mijtyë jane'enyë, ya'ats najtskowënëp, xyam refresco në'ë tsyëya'anyë. Bueno, pues. Utsak, utsak, sim kona supo gitsuny. Abi kudungat, hashte di yuk. Pone, pone leche chak, yo to nashta. Eso, sak, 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 sale. Na miech kutocht. Kohta wa ha Reynald mëët kondoine ja wa lechi. Pots min, potsip. Ha bønu gesam, pën jantsy hagok pën edur xawnet. Sak, sak. Wa'an tu'uk madayan. Sak, sak, ma miech kwa tsabi shahano miktawun wik. Yibi si chu sho anash. Ma miech. Yo sa. Ko banqueta moi, sale. Wa'an tu'uk ixindu, monda, awëx, awëx, ka't referee pën, awëx te. Referee, pandi chaga. Awëx, Thomas. Awëx, awëx, Thomas. Sale. Sale. Ta hiok shaka, ta hiok shaka. Shazanuk shi pizemane. Hamish ni wasta. Asok, ti bichanuk shi masel. Pupani bich, purwan tavalech mi. Bueno, haven, pues, eso. Niku pasta, niku pasta, xon xabi xabi ani. Wa'an tuk'ix, wa'an tukay na'a, ti tunëp ti jatëp. Ay, Dios, te tsapopet. So, tu mano chimnya mia ida. Ay, ay. Wane nekut kaikut naida ni num bokne miatskut. Sok, nani ku bokne. Ay, Dios, te tsapopet. Tanik ta, ay, ay, ay. Tanat. Tanat, tanat, tanat. Tanat, tanat. Ay, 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 ay. Ay, Dios, te tsapopet. Tatan din chao tsimbijim. Sale, waya de sha cho, waya de sha sak, sabi sim sim yesh. Kui mayam shkadap ku pag, ay, ay, mak pistane. Sim ne de sha sham shik wan ku sham shik ay shuki. Tsu tsu mu pranch ti in takuts. Sale, sha, xon yoda. Ti shik sha, wi ku po, madi, madi. Es referee, vum po, awëx, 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 awëx. Kalse, kalse. Nëbë xëkxa'an, yob yow jak se pa'am pat kip xkukojxëp, atsim je jap takojts. Kudam jap, në ko'o yu'unkë koxkënay. Abe. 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 Sale, Zacarías te shawa jatu'uk. Ya de Ángel de la Guardia. El Blanco. Sale. Nos vamos, señoras y señores. Este es lo bonito del boxeo. Y este, Zacarías Blanco la leche. Shajik shon, madi tap ku pa, kaya tsim ya mes tu zide. Ay, hamuk meja mungoshuk pat madai. Xon tu zinem latenem pahenem. Mëku'uk tak tik xon ya de shashewa. Venga, cámara, evento pagado. Este sí ha sido transmitido por pago por evento. Shajik shon shewa. Zacarías. Hoka, zamhönapka. Zamhönapka, Zacarías, hoka. Bueno, Zacarías, sí, sí, sí. Zacarías. Awdet, pino shuini de shakiri. Hokshe, hokshe, Jacob, hokshe, Jacob, nam ke, hokshe, Jacob, nam sale. Awëx, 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 awëx. Zona misho. Timbugu kare jato. Ay, harena, chaya mi hat, maka hat. Pastel. Shan zë zë yan mëët najkx nam he nyam ya dë zë. Naam xyaya'n, naam xyaya'n, ma kyajaty. Nëweemp, wajkweemp, o man hanajx njatëkan, jay myanan jaty. Amigo, jatë nyam jesha. Pijo tim tsyam tu'um tu'um Duramil. Hay mjade na zë në kri. Ya shin Duramil, mi di ya di sa pa. Mixy sak, mixy. Pijo. Eso. En la cabeza, ¿cuál cabeza? ¿Cómo te encuentras, amigo Zacarías? Bueno. ¿Sí le sacarías todo? Fuegos. ¡Frijoles! Híjole, mano, se está poniendo chingón este ambiente. ¿Sí o no? Quiero ver esos aplausos. Que venga, que se escuche. Todo el mundo, todo el mundo aplaudiendo. Pastel, hey, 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 ¿tú quieres ver esos aplausos? Yo quiero ver sangre. ¿Sale? Mole, mole, ¿sale? No, aquí es guacamole. Eso, échale. Salsa verde. Samana, ¿verdad? Hakos tu... Entonces, carnal, ¿vodka, schnapps? Híjole. Ale, ya, sale, Pastel. Wani tik na wa san go kyo ne kuna gletsere. Yide na ba toje. Gachagere. Na go bo kidem. Yine soknet. Pastel. Ay, Dios, te cha bot shot. Ese sí dolió. Bot sene mak chip chim ya na mia ida. Pastel, hizim ji sok so yishik. Yine soknet. Shot pati yim aden. Wan dwan a chayim ji kaden shumna maya. Kak mitsum jik. Shazine dik shon hak chim shlat pati yim aden. Shas di semer mik shadu na goma. Hasnim. Ka sok shmazak. Na gyo bok mi jim di je kok. Kash ka yok tim di jok. Ka yim bok a bok kish ka yok. Kini mi khode potse. Kini pus kwa yi kaskash. Ishet ya. Macho. Wunok sham kaskanana. Yinet sok kam jagat. Eshet i mut kshuktach. Kezumenet saye i guvegish. Ezumenet saye kadanye ik mastudj. Mo viahte. Estem hut afsenye. Hadith, pura hadith, metrum, dimnya gyoshi. Marcel, Marcel, tu gawat magalo, is mut tau gayane. Isham na gueshin, nugu haptino, yatnani tu. Sam duk has kam jagat. Och, shamron, och, gatskum. Net, net, net. Talatak, sakari, sabit meshe. Nugu bokim na shinit. Hak jibit mo mahrau gayane. Pastel, pasa yemishach. Hafchi, ya wun mu ut mud, ushna, unyip chimis. Ya, te takap sa, me dis tu speak. Ma ya wus mo tiktak, me de kaham. Kaza tsumte, hinet, pizza kari, tsam hana, me tsam tsimish. Mam sa, ya ba, tu kwa. Nai ha ma ut, ma ka tsam hana de. Sale, shajik shon, mudi, pokhunam, to ha sa kizunguna, sa hat kibet. A ver, todo, calma, calma, que de ka ti tsiuni, wa ya sha, calentamiento de prueba, ya. Te ha sagt, mhu Zakaria, te ti yot. Ti yim do saden. Ti yim do saden, nuk azaf chawo, te na ya ko maya. Aweste, calma, calma. Awëx, sasha. Chawo ya biat, mak, ak na ja esi, wi sei muzapulot, uktama mahada, ogi na gap. Pizio. Maya, dus mo tiktak, mi de ka. Jim je, jibit. Tanot kashe. Mjotkax am tëyë, tëyë jyajotkëxnë. Tëyë mich jyajotkëxnë. Mak majoyëp jatukëxëj. Wandix. Jayë a'exët exëm jexë ëch tukë xëkëdëw. Jadën jayë i'ixku'u. Sale. Te yam promoción ya estuña al 2x1, ¿qué? Tënë? Ëjts këduk min. Ese, xëkëdëwën jay xëjts ëxkotsëp. Jadënyë xyaj tojtëwëdetënep. Es Marcel, te ji shat nak shok ni ya. Marcel. So, te ji ha yu kaduk she mi di muk sa chindes. Abi ki sigede un. Ka awëx ka anamak. Hasakot. Ta, wana dukuk tana. Tana. Sutso. Samot koshna. Sutso, sak. Pumet sim sim te. Sak. Hach tin sim unas ko kaun. Marcel, sabia on kunyash kutsiok. No manches, nugu muk muk. Ots. Kana es de nipan, pun pun pat. Tachi shok. Ots ma. Ka jeske, tachi shok, na ka jeske. Sale, ta, sale, maguk tak ta. Sale. Dong. Ta tsamana. Dong. Dong, hamis. Eso, chingón. Chingón, ta tes, ta tes. Por tsamana ta tsianya. Tsok, ex yë rey xom nëxi'iky. Je'e të chinuch nëjmë kap ëx a'ixë të xam jadën. Yik ap wandun. Wan twanjaty? Marcel, kux kak ti may sak chën, sa në ayo tsim, tsim, tsim adich. Ka'atyë, ka'a tëxë nyajatën. Ja'a ok yë myëku'uk jue. Nëko'o tej ayo'oy i'ix, kutso yë tyachëp. Ka'a tej mëjk të tkëx. Sale, ka nëkom në sale, të myëk ayo'oy ix, sale. Të ja najty mado'o tsaj kënëjt. Tsim jyatëkyë mits axaj pëtsëm. Tsim jawan. Saludos, saludos, abrazo, carnal. A ver, a ver, a ver, a ver. Un saludo, abrazo. Pero nawats, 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 nawats. Na byatan. Eso, na mitsam pattë. Legal, no, sik maday. Lots, no, mix videos. Ma yikxon nëku on mu'jënyë myë o'tspetyëtë. Bix tacos al pastor jawk ta okpat. Ti tsaj chada show. Me de on mu'un me kaxe agaya. Nëkoox ta dadë nyadaxa. Ets naydën ya'adë awa ayuuk nyikpëktak xak, Dios kujuyëp të ya'at naydën. Wa tsojkën tjakyëpy. Dios kujuyëp naydën mëku'uk pën xa t'ixpat ja kajp ja jadukajky. Të manet, manet. Xëëw et tsay awdetkëj, pues jadën ya'atë. Yik tanawet, yik tanapëktak, Dios kujuyëp. Ja ko tsay ixwa'ats naydën xam. Tanapëktak byand, mits tsay ixwa'ats mamet. Manda tsay ixwa'ats net. Manda tsay ixwa'ats net. Tsap xak mits. Pues jade'e mëku'uktëjk të ya'at jaty kubety kuwan ya'adë. Axëëw ya'it ja naxwin xmo'o adokët, myawëx jayo'on. Ka'a ya'it ja naxwin mo'o adokënëm. Pues kuwan jade'e ya'at jaty ets kubety jak naydën. Naydën mëdi'i xjay kyajpxpaty mëku'uk yaj tsay ixwa'atstë. Xaj të nyay'ex të nyay'abaj. Ets nex të nja'w naydën ko yadë yikxon yikxëëw yandë. Mëdi adëm nexkajpyën yadë adama, ja payasos, ja trapecistas. Mëdi yajxondaktë naydën. Yadë xadun, pues ti ka'ay, ti ka'ay kwadeñë, yikxon tyëwyë xëëw, pero pën ëjts ja mëj Dios kujuyëp nmëyam ya. Pën a xara, ja kaxak nmëyam. Ah, bueno. Ja tsim ja majtsk ja yajtsuunt yajnokëp, ets jaty, pero wa'an t'ix. Kuwan ja xondawkën mëyën yada. Ja nmëku'uk ja Héctor Martínez. Dios kujuyëp ja nmëku'uk yada, nyatsamëtsëky, ets ojk nyëm: Tsam ëjts n'ix jam mëj kajpkëxp, tsam ëjts n'ix ko jam ja box ranchero, yikxon tsyuwich, nyëwich, tsyuwich, yikxon yikxëëwëdë, yikxon ja jo'oy ta xondawktë, yikxon ja jo'oy ta muktë, naydën ëjts jam tsëk jam kojkëxp. Ja agencia de Nejapa, pues ti ka'ay, ko yada nmëku'uk ojnyim, wan jam tu'u xëëw naydën, pero wan tyakpatmadonyëtë ja majtsk ja tsuun, ets jadën net ya'at jyëpkëxëtë, kyukëxëtë. Ya'at naydën kapxpo'ox näky pëktak tëkyë xaky, pën ya'at ja tsojkën ojts tjakyëp, pën ts ja wi'inajty nëkäpxyë ëtsy Pastel, ja mix Héctor. Héctor Martínez. Héctor Martínez. Wan ya'at tkupëjkyëntë, ya'atë ja pyuj xa kyajp jadën, tyik jotkujk'aty. Pën ya'at naydën kaxäkp ya'atë, jotkujk'atyëm, ya'at naydën ja kutunktëjktë. Pën xam jadën ja tsojkën të tjakyäptë, tpëkta'aktë, të xaktë. Dios kujuyëp kutunktëjk, ya naydën ja tsojkën të tpëkta'aktë, pues wa naydën ta jotkujk'ajtyëntë, nëkoo pats mëku'uktëjktë. Wa nëkoo pats yada, ja mayordomo, agencia de Nejapa, ta xondaktë yada adama, ja nun ja nokta ja mëku'uktëjktë, pues naydën yada. Agencia de Nejapa, nëkoo pats. Nëkoo pats mëku'uktëjktë yada, pues kuwan ya taydën, kuwan ya taydën, myajttë, pues jadën ja pyuj xa kyajp tyikxondaktë, kuwan jadën jak ta jotkujk'ajtyën. Yesenia Hernández, Dios kujuyëp mëku'uktëjktë, adan ja aw ja ayuuk npëkta'aktë xaky. Adan, Dios kujuyëp mëku'uktëjktë. Mix Agustín, Dios kujuyëp ko ya ja aw ja ayuuk npëkta'aktë xaky. Salve, Nejapa, Dios kujuyëp. Dios kujuyëp, Max. Adan ya, pero, pues bueno, soy las altas que ven, toca, acá. Dios kujuyëp, Max, ja ayuuk, nuevas fechas, más. Estamos de ahora. Próximamente estaremos al pendiente, próximamente podemos ir mejorando. Así es que muchas cosas por venir. Gracias, amigo Marcel, gracias, amigo Pastel. Dos pericos y un pastel. Señoras y señores, me despido, no me despido, sino un hasta luego. Muchas gracias. Su servidor, Agustín Jiménez Martínez. Nos vemos. Hasta la próxima. Bueno, bueno. a encontrar contenta al recibirte. Pero no, pues ya ves que no es así. No quiero saber de ti. Así es que puedes irte. Tú que creías, tú que creías que te ibas a encontrar un amor mejor que el mío, que te hiciera más feliz, pues ya ves, no es tan sencillo. Tú que creías, tú que creías que como yo había muchas que mi amor ni regalado, pues ya ves, equivocado. ¡Aplausos, aplausos! Claro que sí. Otra, ¿verdad? ¿Sí hay? Bueno, este mes, fuk chukafte, jadum zisuri, na patmadotë, ana jadum, sale. Bien, no say, kapxnax. Dios kujuyëp. Yada ja yada boxeadores. Dios kujuyëp. Ade yo ya goxi yamado, se llama de Michelle, Dios kujuyëp. Dios kujuyëp. Pienso mantener este cariño. ¡Ese grito! Y yo en mis deseos, sufriendo por amor. Y ahora resulta Y ahora resulta que porque soy lo que soy, te vas de mi lado. Y lo mejor de tu vida, lo mejor de tu vida, se te escapa de las manos. Pero ¿quién te entiende? Ni tú te comprendes y sabes qué hacer. Quieres que la mujer se someta a su hombre y por algo ha de ser. Yo estaba dispuesta a darte mi vida. Pero una mujer como yo, pero una mujer como yo, no te merece. Ya no finjas a tus hijos el cariño, porque sé que no te duele, hasta disfrutas de hacerlo. Son más míos, eso no te quede duda. A mí me dolió tenerla y hasta tengo quien los cuide. Pero ¿quién te entiende? Ni tú te comprendes, ni sabes qué hacer. Quieres que la mujer se someta a su hombre y por algo ha de ser. Yo estaba dispuesta a darte mi vida. Pero una mujer como yo, pero una mujer como yo, no te merece. Te quedó grande la yegua. ¡Ese chiflido! Magul kate na gupos triada, adema nung amal na din. Pamets na din perpanya shkatiada. Después, este, Yesenia, Yesenia. Muchas gracias. Una voz encantadora. Ha'mia, senadin, sohtian, María Reina, nadin, nofsniash, tioka. De a poquito, de a poquito fue escalando, pues, mejor. Pues ya, sí, cada mejor, pues nada, yau la yok, tan na esta toca. Pues te deseamos la mejor, Yesenia, la verdad, ojalá nunca le pares, nunca le frenes. Es una inspiración, y ojalá si me alcanzas a escuchar, María Reina, donde quiera que te encuentres. Hadin ya chonga, se puede, se logra. Un, este, cordial también, este, saludo al compañero, este, yo Lema, un paisano de Nejapa, Héctor. No nos despedimos, sino pronto, primeramente Dios, primeramente la Virgen de la Concepción. Nos estaremos viendo aquí próximamente, aquí en su rancho, su comunidad, su bella población, Nejapa, Tlahuitoltepec, Mixe, señoras y señores. Donde quiera que te encuentres, donde quiera que nos alcances a escuchar, te mandamos un cordial saludo y que Diosito y la Santísima Virgen de la Concepción nos bendiga donde quiera, en su trabajo, en su momento, en su familia, en la carretera, en el carro, donde quiera que se encuentre. También a su amado padre, a su amada madre. Todo bien. Algo que quieras sacar, amigo Pastel. En serio, realmente se los deseo de corazón. Mi debut aquí en el box ranchero, señoras y señores, muchas gracias también. Nos encomendamos mucho a la Virgen de la Concepción. Próximamente tendremos eventos que estaremos participando. Tenemos, nos dio boca, nos dio lengua, nos dio labia, nos dio garganta, y podemos disfrutarlo, y podemos darle gusto al gusto. Estamos próximamente viéndonos de nuevo aquí, su población, su comunidad. Yesenia, muchas gracias. Nejapa los despide con un gran aplauso. Gracias, amigo Cáncer. Yo soy el conductor. Un turno de pensión de Sheikh Shabab. Pues ahí va, pues. Ya te cuidas, cuidas, ya te digo, joder, esta liga, esta leche. Haptu, haptuga, haptuga, Roma, tsuyei, tsuyei, kamish, nai, koshkila, bishop, nai, jente. Ruuqtun aaptid, ka'am dai, sentaabtid, ka'am sentaabtid, ka'am sneektid. Waa yaad hai, shaduun. Yada yada shondak, yada unautid, dayada shawtid, sukda, hawda, yada yada. Bueno, amigos, muchas gracias por ver la transmisión. Al parecer está terminando el box ranchero. Vamos a pausar otra vez la transmisión y en breve comenzamos con los maromeros Toy Rods.